တဟါညါအံၤ ဖုမံၤလၤကဟဲတဲလီၤဒီးတၢ်လၢပျၢၤဖိတဖျၢၣ်လီၤ. ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ် အိၣ်လၢကီၢ်ပူၤ အိၣ်လၢကီၢ်ချၢ ဂီၤလၢအဂ့ၤ ဟါလၢအဂ့ၤလီၤ. ကတိၤဘၣ်သၢဒၣ်ဒီးလံၤဖိလိၤဖိ လၢအကနၣ်ဖုဖုမံၤလၤတၢ်လၢပျၢၤန့ၣ် ကတိၤလီၤဒိသးဒိၣ်လီၤ. တၢ်ယၤဖုဖုမံၤလၤကဟဲတဲလီၤဒီးတၢ်လၢပျၢၤဖိတဖျၢၣ်လီၤ. အိၣ်ခိးကနၣ်ကွၢ် ကိးဒံကိးဂၤဒဲး ဖုဖုမံၤလၤကဟဲတဲလီၤလီၤအံၤဒုး ပှၤတဲဝဲဒၣ်လၢ ပျၢၤတဘျီန့ၣ် လၢပျၢၤတဘျီဒုး အဝဲဒၣ်သရၣ်အိၣ်တဂၤန့ၣ် သရၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါဘၣ် သ့တၢ်ကိးမံၤ သ့တၢ်ကိးက့ သ့ခဲလၢာ် သ့ခဲကၠီနၤ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး သရၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုး သ့ဒၣ်အမျိုးအမျိုးန့ၣ် ထံၣ်န့ၣ်ဒုး သ့ဝဲလၢကသံၣ် သ့ဝဲလၢကသီ သ့ဝဲခဲလၢာ် သ့ဝဲခဲကၠီန့ၣ် ကလံၤလၢမိၢ်သးနၢ်ဟူတယီဝါတဂၤန့ၣ် ဝဲဒၣ် သရၣ်တဂၤကတဲပျးလီၤလီၤအံၤ ဖုဖုမံၤလၤကတဲပျးတယီဝါနီၤ ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ် တယီဝါန့ၣ် အဂ့ၤတၢ်ဝဲန့ၣ်ဝဲန့ၣ် အဂ့ၤတၢ်ကၠါန့ၣ်ကၠါန့ၣ် ခိးကွၢ်လၢသရၣ်တဂၤကတ့ဝဲကဖီၣ်ဝဲ လၢအံၤလၢဘၣ်န့ၣ် ထံၣ်န့ၣ်ဒုး သရၣ်တဂၤန့ၣ်တ့ဝဲလံ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး တ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဝံၤဘျီ လဲၤမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်တယီဝါန့ၣ် မိၢ်သးနၢ်ဟူဒုး တၢ်တမ့ၢ်လၢမၤလၢအအိၣ်ထီယ့ၢ်ဘၣ် တၢ်အိၣ်ဖုၣ်တံၢ်လံၤကွံာ် တၢ်လၢတယီဝါန့ၣ် အဂ့ၤကၠါန့ၣ်ကၠါန့ၣ်ကၠါန့ၣ်န့ၣ်ဒုး တၢ်လၢတယီဝါဒုး ဖုဖုမံၤလၤသ့ၣ်ညါဘၣ်တအါယံၤဘၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲလၢအဂ့ၤအဖီၣ်အဆိဒီး အဝဲဒၣ် ပိာ်ဟိမဲာ်န့ၣ်လီၤ ခံခါလီၤန့ၣ် တၢ်လၢတယီဝါ သရၣ်တဂၤန့ၣ် မၤဝဲဒၣ်ဝံၤ လဲၤဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်အဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ်ဒုး က့ၤတဲနဲၣ်ဖိလီၤ ပိာ်ဟိမဲာ်တခိၣ် တယီဝါန့ၣ်တခိၣ် ဟံးန့ၢ်ဝဲဆံးကိာ်ဖိလီၤ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး သူၣ် ဝဲဒၣ် သူၣ်သူၣ်သူၣ်ဝဲလၢတပံာ်ပူၤန့ၣ်ဒုး လၢသီခါအီၣ်အဆိတပံာ်ပူၤန့ၣ် သူၣ်ဝဲဒၣ်လံ သူၣ်လီၤဝဲဝံၤဘျီဒုး ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ် တယီဝါတခိၣ်န့ၣ် တ့ထီၣ်န့ၢ်ဝဲဒီးအလီၢ်မူၤနီၤ. ထံၣ်န့ၣ်တၢ်တယီဝါန့ၣ် ဖုမံၤလၤသ့ၣ်ညါဘၣ် အဂ့ၢ်အကျိၤယါန့ၣ်လီၤ. မိၢ်သးနၢ်ဟူဒုး ဖုမံၤလၤတဲတဘၣ်ယံၤဘၣ် နၢ်ဟူဘၣ်လၢကၠၢကၠၢန့ၣ် တယီဝါဒုး တၢ်လၢတၢ်ဂ့ၤဒုးအိၣ်အမျိုးမျိုး တၢ်လၢကသံၣ်ကသီ လၢကဆဲးလၢလိၤ လၢကစီၤလၢစုကစီၤ အဝဲဒၣ်လၢလိၤကဒွံးထီၣ်သဲးဒုး တၢ်အိၣ်အမျိုးမျိုး တယီဝါတမျိုးဒုးတကးဝဲလဲၣ် တၢ်လၢတယီဝါန့ၣ် ပှၤစုကသံၣ်စုကသီအိၣ်ယဲၢ် အဝဲဒၣ်န့ၣ်ဒုး ဝဲမၤန့ၢ်ဝဲသူၣ်လီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် သူၣ်လီၤဝဲဝံၤဘျီ တၢ်ဒိၣ်ထီၣ်တနံၣ်, တနံၣ်ဘျီဒုး တၢ်ဂံၢ်ဘီၣ်ဒုး ကဲၤတပံးတဖျိတဘၣ်, နီၢ်တနံၣ်ဘျီဒုး အတၢ်ဂံၢ်ဆှိၣ်ထီၣ်ဒုး ကဲၤတပံးန့ၣ်ဖျိဒီးတဖျၢၣ်လံ, တဲဝဲဒၣ်တဖျၢၣ်လီၤန့ၣ်အခါန့ၣ်ဒုး ဖျိဝဲဒၣ်တဖျၢၣ်အံၤ အိၣ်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 ဒီးတနံၣ်ခံနံၣ်ဒီး ကဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖျိတဖျၢၣ်, ပုၢ်ကထၢလီၤတပံးန့ၣ်, နပာ်ဘၣ်ပာ်ဖှိၣ်ကထၢထီၣ်ယါန့ၣ်, ကဲထီၣ်တကထၢ တကထၢ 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 နွံကထၢန့ၣ်, တကထၢန့ၣ်ပူၤန့ၣ် ဘှဲၣ်လီၤဒီးဟီၣ်ခိၣ် တကထၢန့ၣ်အပူၤန့ၣ် ဘှဲၣ်လီၤဟီၣ်ခိၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် ဘၣ်လဲၤမၤန့ၢ်ဆံးဆံးလ့လ့ဖိလီၤ, ဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ်, တနံၣ်န့ၣ် တကထၢ, ခံနံၣ်သၢနံၣ် အတၢ်ဆဲးဖျိတကထၢခံကထၢလံ, အံၤဘျီအိၣ်ဒီးသၢနံၣ်ဘျီဒုး တၢ်ဆဲးဖျိတကထၢဒီးလံသၢကထၢ, သၢကထၢန့ၣ် အိၣ်အိၣ်ဒီးတနံၣ်တကထၢ, တနံၣ်မ့ၢ်တုၤလၢအဖျိနွံကထၢန့ၣ် နဘိးန့ၢ်ကွၢ်အဂံၢ်တဘိန့ၣ် ဂ့ၤလီၤ. အဝဲန့ၣ် အဂံၢ်ဖျိလၢနွံကထၢတပံးကျၢၤန့ၣ် နဘိးလီၤဒီးကျဲဘျီန့ၣ်, နဘိးလီၤဝံၤဘျီဒီး နဒွံးထီၣ်ဖဲနမဲာ်တူၢ်န့ၣ် ကၠိၣ်ဘျဲးတံၢ်တံၢ်ဘျီ ဒွံးထီၣ်ဘျီဒီး နဟးတဘူၣ်လၢၤဘၣ်, အဝဲန့ၣ် နဟးတဘူၣ် နဃ့တဘူၣ်လၢၤဘၣ်, နကွၢ်တၢ်လီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်လာ်ဖးယံၤ ကွၢ်လီၤပှၤထိအီၤကလိာ်သ့ၣ်မတၤ ပှဲၤပှၤဒိဖဲသဲး နကွၢ်လၢအချၢန့ၣ် ဖျိလီၤလၢအပူၤခဲလၢာ်လီၤ. တၢ်လၢပိာ်ဟိမဲာ်ဒီးတယီဝါန့ၣ်, ယံာ်ဘျီဒုး, နမၤယါန့ၣ်ဝံၤဘျီဒုး တုၤလၢအဝဲဒၣ်, နမၤမ့ၢ်တဘူၣ်ဘၣ်န့ၣ် ဆှါဆိလၢဆီ ဆှါဆိလၢဆီန့ၣ် နဒွံးထီၣ်ဖဲဆီမဲာ်ချံန့ၣ်, ဆီမဲာ်ချံဒီး နဒွံးထီၣ်ဝံၤလံဘျီန့ၣ် နဒုးဟးကွၢ်, နဒုးကၠီၤဝဲဆၣ်ဖဲကီၢ်လဲၢ်ပူၤန့ၣ် ဝဲကၠီၤတဘူၣ်ဘၣ် ကၠီၤတဘၣ်ဘၣ်ဖဲန့ၣ်, ကၠီၤဝဲတဘၣ်ဘၣ်ဖဲန့ၣ်ဒုး, ဟးကွၢ်တုၤလၢနဘိးန့ၢ်က့ၤ တယီဝါတဒ့ဖိဘျီဒုး တကၠိၣ်ဘျဲးတံၤ နဒွံးထီၣ်ဘျီဒုး အဝဲလီၤမၢ်လီၤ အဝဲထံၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢဒိလ့ၣ်တီထိနံၤတီသဲး အဂ့ၤခဲလၢာ်လီၤ. တၢ်လၢတယီဝါတခါန့ၣ်ဒုး အကဂ့ၤလၢအဂုၤအဂၤဒုးတအိၣ်ဘၣ်, ဂ့ၤဝဲဒၣ်တၢ်တခါန့ၣ်လီၤ. ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်ဒုး ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်လၢအမိၣ်သးကနူၤကနၣ်ရဲတဖၣ်န့ၣ်ဒုး ကနၣ်ဘၣ်ဝဲလီၤ သ့ၣ်ညါဒုး, တယီဝါန့ၣ် အဂ့ၤကၠါကၠါန့ၣ်, တၢ်တခါန့ၣ်ဂ့ၤတမံၤနီၤ. ဘၣ်သးလၢလဲၤကီၢ်အနူၤဆ့သဲးမဒါသဲးဘျီန့ၣ် ဘၣ်မၤန့ၢ်ဝဲလၢဖီဂံၢ်လၢ်န့ၣ် ဖုသးပှၢ်တဲကိၤပှၤသးပှၢ်န့ၣ် ဖီဂံၢ်တၢ်နွံဒ့, နံၤလၢတနၢ်သ့ၣ်အသီၣ်တမုာ်ဘၣ်သ့ၣ်ဒုး နမၤလီၤဖီဂံၢ်လၢ်န့ၣ်နွံဒ့ နပၢလီၤလၢအကိပူၤဒုး, အဝဲန့ၣ်ဒုးသီၣ်မုာ်ပှၢ်နဒ့ဝဲ, ဖီဂံၢ်ဂီၤတဒ့ ဖီဂံၢ်ဂီၤဒ့ အကဲထီၣ်တသံၣ်ကသီတမံၤလီၤ, အကဲထီၣ်တၢ်ကိးမံၤဒဲးလီၤ. တၢ်တခါန့ၣ် လၢသုမိၣ်သးနၢ်ဟူန့ၣ် ကဲထီၣ်ဝဲကၠါန့ၣ် တသံၣ်လၢကၠီဒုး တကျီတနုာ်ပဲတနုာ်ဘၣ်န့ၣ် နဘၣ်ဃုကီ, နဘၣ်လဲၤမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖီန့ၣ်, လူသ့ၣ်ဖးထီခံန့ၣ်, လၢကျီတနုာ်ဘၣ်ရဲၣ်န့ၣ် ဖီန့ၣ် နဘၣ်မၤန့ၢ်ဝံၤဘျီ နဘၣ်ဟးက့ၤချီထံန့ၣ်, ချီဝံၤဘျီ နဘၣ်မၤဝဲဒီး တၢ်ပ့ၢ်သူသူဂ့ၤ တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ နဘၣ်ယီပိၢ်ခဲလၢာ်လီၤ တၢ်တဖၣ်န့ၣ်, နယီပိၢ်ဝံၤလံဘျီဒီး ဝဲကဲထီၣ်က့ၤတသံၣ်န့ၣ်တခိၣ်, မ့ၢ်ကဲလၢစံဘှါယ့ဘျီ ဒ်သိးယတဲန့ၣ်လီၤ, သိၣ်ကိးပနံာ်ဘံၣ်ဘ့ဖးဂီၤ တၢ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုး အကဲထီၣ်တမံၤလီၤနၤ, အဝဲဒၣ်ဆူဖိဆူဂီၤဆူဘီ ဆူသူသ့ၣ် ကဲထီၣ်ခဲလၢာ်လီၤ တၢ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုး, ကဲထီၣ်လၢပှဲၤလီၤ ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤတၢ်နီၤ ဘၣ်ဆူန့ၣ်ဒုး, ယသ့ၣ်ညါဘၣ်ထဲန့ၣ်လီၤ တၢ်လၢဆူန့ၣ်ဒုး, အဝဲန့ၣ်အဂ့ၤတၢ်ကန့ၣ် နီၣ်ဂ့ၤလၢစံဘှါယ့ တနီၤနီၤအဂ့ၤလၢ အဝဲဒၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ကဒံကဒါဒီးထံၣ်ဃီန့ၣ် လၢတပှဲထိ တပှဲထိလၢအတတဲာ်ဘၣ်န့ၣ် အတၢ်န့ၣ် နမ့ၢ်အီၣ်လီၤဝံၤ နမ့ၢ်တအ့ၣ်ဆါဆံၣ်ဆါဘၣ်ဒုး, တၢ်တခါန့ၣ်ဒုး အတတဲာ်ဘၣ်အံၤ, နလဲၤကျီန့ၢ်မီကဲမုၢ်ဖးဒိၣ်န့ၣ်တဘိ နလဲၤကျီန့ၢ်မီကဲမုၢ်ဖးဒိၣ်တဘိန့ၣ် ဘၢၣ်လီၤကဝီၤန့ၢ်အပူၤဖဲန့ၣ် ဘၢၣ်လီၤကဝီၤန့ၢ်အပူၤဖဲန့ၣ် တံၤတံၤတံၤလံ, ဘျီဒီး ဘှဲၣ်လီၤဒီးမိၢ်ဂ့ၤဖိန့ၣ်ဖဲန့ၣ်, လူလီၤဒီးနံၣ်သိထံန့ၣ် ကုၢ်တဂၢၢ်, ဝဲတပၤနမၤခဲမ့ၣ်အူ ဝဲတပၤနမၤခဲမ့ၣ်အူဒီး ဝဲက့ၤအထံန့ၣ် က့ၤဂုၤဃီ, က့ၤဂုၤဃီ က့ၤဂုၤဃီအသးန့ၣ်ဒုး တုၤလၢအိၣ်တီၢ်က့ၤလၢတုၤလၢနံၣ်သိထံတခါန့ၣ် လီၤသံးအိၣ်တ့ၢ်မိၢ်ဂ့ၤဖိတဖျၢၣ်ဖျၢၣ်ဒုး, အဝဲန့ၣ်ဒုး မ့ၢ်တအ့ၣ်ဆါဆံၣ်ဆါဘၣ်ဒုး, တၢ်နီၢ်ကီၢ်လဲၣ် တၢ်တခါန့ၣ်ဒုး အဝဲန့ၣ်ဒုး, အ့ၣ်ဘျဲးထီၣ်မိၢ်ဂ့ၤဖိတံၤတံၤတံၤဘျီဒုး ဃူထီၣ်မဲာ်လိၤသဲးမနုၤသဲး ဘၣ်ဘိယီဒီးနံၣ်သိထံလၢအသီယီၤ နီၢ်တကဲးဖိယီၤကၠီၣ်ထီၣ်မိၢ်ဂ့ၤဖိန့ၣ်, ဃူထီၣ်မဲာ်သၣ်ဒုး အါအါ, ဃူထီၣ်လိၤဃူထီၣ်ယီၢ်ဒုး မ့ၢ်တအ့ၣ်ဆါဆံၣ်ဆါဘၣ်ဒုး ပှၤဒ်သိးလၢဖုသးပှၢ်တဲကိၤပှၤလၢခံလၢပျၢၤဒုး တၢ်အတတဲာ်, မ့ၢ်လဲၤအ့ၣ်ဆါဆံၣ်ဆါလံဒုး ကဲထီၣ်လၢၤဘၣ်ပျဲၢ်ဧၢ, တၢ်ထံၣ်လၢလွဲၢ်လံ, အဝဲန့ၣ်အဂ့ၤတၢ်န့ၣ် တၢ်လၢတသံၣ်ကသီန့ၣ် အဂ့ၤတမံၤဒီးတမံၤလီၤ, တခါဒီးတမံၤ တခါဒီးတမံၤလီၤ. တမံၤန့ၣ် အဝဲအဂ့ၤကၢ်န့ၣ် တမံၤန့ၣ် အဂ့ၤကၢ်န့ၣ် အဂ့ၤလၢအပှံၤအိၣ် ပ့ၢ်တသံၣ်ပ့ၢ်န့ၣ် ကွဲတသံၣ်ပှံၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်ပ့ၢ်ထဲထဲထီၣ်န့ၣ် အပှံၤ မ့ၢ်တပ့ၢ်ဘၣ်ဒီး ကဲထီၣ်ဘၣ် နဆဲးပှံၤကၢ်န့ၣ် ပှၤဟံးန့ၢ်ဝဲ ဒ်သိးယတဲပျးလၢညါန့ၣ်လီၤ. သ့ၣ်ယူၤဝၣ်ယူၤ သ့ၣ်မတၤန့ၣ် မ့ၢ်တဲဒီးလၢတၢ်တဂ့ၤတၢ်တဝါ တၢ်ကမှံကလီၤ တၢ်ယူၤတၢ်ပျဲၤဒီး နဘၣ်ဖီၣ်ဒီးတသံၣ်တမံၤအိၣ်လီၤယဲ. နဘၣ်ဖီၣ်န့ၢ်ဝဲတသံၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် နဘၣ်ဖီၣ်န့ၢ်ဝဲတသံၣ်နါကိၢ်လံ နါဒီး နီၢ်သံၣ်နါ နါ ကယဲၢ်မ့ၢ်အနါနါန့ၣ် နွံမျိုးန့ၣ် တ့ထီၣ်တသံၣ်တခိၣ် နဖီၣ်န့ၢ်နါကွဲၤကွၢ်တဒံ နါဒီတဒံ နီၢ်သံၣ်နါလၢ် ကယဲၢ်မ့ၢ်တၢ်နါန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤနွံမျိုးန့ၣ် ယီဝဲန့ၣ်လီၤ. ယီၤဃုာ်ဒီးနံၣ်သိထံလၢဆၢၣ်လၢ အဝဲဒၣ်ပှၤတဂ့ၤဘၣ်နီတဘျီဘၣ်န့ၣ် ဆၢၣ်ဘျဲၣ်ဆၢၣ်သီန့ၣ်ပှ့ၤန့ၣ် မၤန့ၢ်တက့ၢ်အါအါ အဝဲန့ၣ်ဒုး နဆဲးလီၤစုညါသးပူၤတကဝီၤဒုး နဆဲးတကဝီၤဒုး အဝဲန့ၣ်ဒုး တၢ်ယူၤတၢ်ပျဲၤသဲးမတၤသဲး နဃုတဘၣ်လၢၤဘၣ်. အံၤဒုး တဲပျးနၤတသံၣ်အဂ့ၢ်အကျိၤကါလီၤ. ပကစးထီၣ်တဲကဒီး တၢ်လၢပျၢၤတဖျၢၣ်ဒီး ပကဘၣ်တဲလီၤ. အံၤဒုး ကတဲဘၣ်နီၣ်တၢၤထီးဆၣ်မ့ၢ်ကါလဲၣ် နကနၣ်မုာ်ဧါ နီၣ်တၢၤထီးဆၣ်န့ၣ်. အမၤတဲနီၣ်တၢၤထီးဆၣ်လီၤ. အံၤဒုး ပစးထီၣ်တဲတသံၣ်ဒုး အကအိၣ်ထဲန့ၣ်လီၤ, တဲပျးနၤဝံၤလံ. တၢ်တခါအံၤကဘၣ်ဆွဲလဲဃုာ်ဒီးနီၣ်တၢၤထီးဆၣ်လီၤ, ဘၣ်တွဲဃုာ်. လၢပျၢၤဘျီန့ၣ် ပှၤဒီဖံ ပှၤဖံဖံတိၣ်နိအိၣ်တဂၤအိၣ်လၢဝ့ၢ်ဃၢၤန့ၣ်နၤဒ်န့ၣ်. အိၣ်ဝဲလၢဝ့ၢ်ဃၢၤဒုးပှၤ တၢ်ဒီးတဖိတအိၣ်ဒံၣ်တအိၣ်လံၤတအိၣ်လိၤတအိၣ်ဘၣ် ပှၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုးအလံၤတအိၣ်လိၤတအိၣ် အပာ်ဝဲ က့ၤထီၣ်ခဲမဟါ ဝဲတထံၣ်ဒုးအလံၤတအိၣ်အလိၤတအိၣ်ဘၣ် တၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤ မ့ၢ်တၢ်တထံၣ်ဒုးပှၤ ပှၤအံၤ တၢ်အၢ တၢ်ဒီးယသူၣ်ပှၢ်ယသးဃဲ ယန့ၢ်ကွၢ်လၢ ယလံၤဖိနီၢ်တဂၤယဲ ပှၤဝဲဒၣ်ဒီးအိၣ်ဒီးပှၤဖိအိၣ်ဒီးပှၤလံၤ အိၣ်ဒီးတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤဒံၣ်ပှၤဖိယဲဒုး ယဒံၣ်တအိၣ်ဖိ ယအိၣ်တိၢ်နိဝဲတဂၤဃဲ ပုၢ်ကါမ့ၢ်ကွၢ်လီၤဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်ဧၢ တဲဝဲဒၣ် နလဲၤလီၤအိၣ်ကွၢ်ဒီးဖံဖံတိၢ်နိတဂၤယဲ တဲဝဲဒၣ် လဲၤလီၤအိၣ်လၢ သုမ့ၢ်မၤဖျါသုသးဒုး အဝဲဒၣ် တကဲထီၣ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်မၤဖျါဒုး နၤဂုၤယၤဂုၤဒုး လီၤတဘ့ၣ်ခိၣ်နိၣ်တချုးဘၣ် တဲဝဲဒၣ် နမ့ၢ်လဲၤလီၤဒုး ဖိခွါဧၢ နဘၣ်လဲၤလီၤအိၣ်ကၢ်လီၤပၢ် တဲဝဲဒၣ် နမ့ၢ်လဲၤလီၤန့ၣ် နဘၣ်လဲၤလီၤက့ၤသီ ဖိဃဲထဲယၤပြဲးတဲနၤပြဲးပာ်လၢထိးဆၣ်ထံကျါ နဘၣ်လဲၤအိၣ် နလဲၤအိၣ်ကမုာ်အါမုာ်န့ၣ် ဖံတိၢ်နိထိလီၤထိးဆၣ်ထံန့ၣ် တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤတၢ်တဂီၤန့ၣ်ဒုး ဝဲလဲၤလီၤလံ တဲန့ၣ် ပှၤပလဲၤလီၤအိၣ်ဝဲလၢ ဖံတိၢ်နိထိးဆၣ်ထံကျါန့ၣ် လဲၤအိၣ်လၢဖံတိၢ်နိထိးဆၣ်ထံကျါဒီး ဒီးတၢ်တကွၢ်လီၤတၢ်လၢထိးဆၣ်ထံကျါလၢနီၣ်တၢၤပူၤဒီးနီၣ်တၢၤထိးဆၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီး ပှၤဖိသၣ်တဂၤနၤ ယံာ်ဘျီဝဲဘျၢၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဝံၤဘျီဒီးတၢ် ဟီၣ်ငဲငဲနၤအါပၢ်အံၤ ဒီးတထံၣ်န့ၣ်မး ပှၤဖိဒံဖိသၣ်တဂၤဒုး ပှၤသူၣ်ခုသးခု ဂဲၤကလံၣ်ပၢ်ကဝ့ၤလၢအဒဲဖိပူၤန့ၣ်လီၤ တထံၣ်ဒုးဘၣ်ဒီးတၢ်ကအိၣ်တိယၤ တၢ်ကအိၣ်ပြဲးယၤယဲနၤအံၤဒုး တထံၣ်ညါဒုး ကဒ်သိးဝဲလၢ တၢ်အိၣ်တိတၢ်အိၣ်ပြဲးပှၤန့ၣ်သု တဲဝဲဒၣ်ထံၣ်ညါဒုး ပှၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဝဲထုးထီၣ်ဝဲဝံၤအီၣ်ဘိၣ်ဘံထီၣ်ဝဲဒီး အနံၣ်က့အဆ့က့ဘျီဒုး ပၢ်ကွၢ် ဝဲဒၣ်န့ၣ်အီၣ်လၢဂီၤဃုလၢဂီၤအီၣ်လၢအဃုလၢဟါယဲလီၤ ဖံတိၢ်နိနာ်က့ ပှၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အလံၤဖိန့ၣ်ဒုး တနံၤဒီးဒိၣ်ထီၣ်တကဲ တနၤဒီးဒိၣ်ထီၣ်တကဲနၤ တဲဘၣ်ဒၣ်န့ၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ဒိၣ်ထီၣ်ဘျီဒီး တၢ်ဖိသၣ်ခွါခရုၣ်ဒီးဘျီဒုး အိၣ်ဝဲဖးကွၢ်ထံးန့ၣ် အိၣ်ဒီးမၤဒီးကၢ်လီၤဒီး ဆိကမိၣ်မ့ၢ်ကွၢ်လံၤဒီး ဒိၣ်ထီၣ်လၢကဖံးအီၣ်မၤအီၣ်ဂ့ၤပှၤဒုး အတမ့ၢ်မုာ် တၢ်ဒုး ဖှံ မ့ၢ်တၢ်တဘၣ်န့ၢ်သူၣ်တၢ်တနၢဃိဘၣ် တၢ်တထံၣ်ညါန့ၣ်ဝဲဒုး ဖးကွၢ်လံၤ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 ဖဲန့ၣ် ဖးကွၢ်ဘီဘီဖဲန့ၣ် ဖံဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤန့ၢ်ဒီးအမ့ၢ်အထံဒီး မ့ၢ်တၢ်မၤတခိၣ်ဒုး ကီကတုၤလံအသု နတၢ်မၤခိၣ်ဒုး ဘၣ် တၢ်ဝဲဒုးပ့ၢ်ပၠးလီၤထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဖံမၢအီၣ်လဲၤဝံထံအီၤတမုာ် မၢလဲၤတလိၣ်လိၣ်အီၤတမုာ်ဘၣ်နၤ အၢအတမုာ်နီလိၣ်ဒုး မ့ၢ်ဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်တၢ်ဒုး တမုာ်ဝဲနီလိၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဒုးထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဖးကွၢ်လံၤလံၤ ဖးကွၢ်ဘီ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  အိၣ်ကဲပှဲၤဂဲၤတၢ်တၢ်လံၤဖိ တဲဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်တဂၤဒုး မ့ၢ်လၢပှၤလီၤ တဲဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်အီၣ်မ့ၤသ့ၣ်ဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤခဲလၢာ်ဘျီဒီးန့ၢ်ထီၣ်ဒီးတၢ်မၤတခိၣ်ဒုး ကျီၤပျုၤကျီၤစှၢၤလၢပယၤလံ တၢ်အံၤဒုးထွံၣ် န့ၢ်ထီၣ်ဆိကမိၣ်မးလၢကမၢအီၣ်ကသၢအီၣ် ဒီး အံၤဒုးနမၢအီၣ်ကသ့ဧါ နဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤန့ၢ်ကဒါဒီးဝဲဒၣ်အမ့ၤန့ၣ်ဒ်န့ၣ် အံၤ တၢ်မၤ ဒုးမၤဒ်လဲၣ်, ဒီးဘုဘ့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်တကထၢ, ဒီး ဟုသးတအိၣ်ဘၣ်တကထၢဒုးမၤဒ်လဲၣ်, တၢ်မၤဒုး, ပှၤ, အမ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး, မၤတဘၣ်ဘၣ်, ပၢ်အဝဲအိၣ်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 လၢ မုၢ်ဆါခီန့ၣ် တၢ်ဧၢ ယဖံကိးဒၣ်, ဒီးလဲၤဃုကးန့ၢ်ဝဲယမါယဲ အ့ၣ်အ့ၣ်, တၢ်လံၤဖိ လဲၤကးန့ၢ်နမါတဘူၣ်ဘၣ်ယဲဒုး, တၢ်ဖးကွၢ်လံၤလံၤန့ၣ်လံၤလံၤ ဖးကွၢ်ဘီဘီနဘီဘီဒီး ဒ်အံၤကဒီးဒုး ယတလဲၤဘၣ်ယဲဒၣ်ဒုး တၢ်လံၤဖိဧၢ နဒၣ်ဒုး, အါ ဖံဧၢ, အထံဝဲသ့န့ၣ် ဝံၤဝဲသ့အါအါ ယတလဲၤဘၣ်, ပၢ်ဒ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲဖံလဲၤကျီနီၢ်, ကၠီမံၤ ဟးက့ၤ ဟးက့ၤတုၤဘျီဒုးဒီး အဖံဘၣ်သ့စံၣ်ထီၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ဖီထီၣ်မ့ၢ်ဝံၤဘျီဒီး အီၣ်ဝံၤဘျီဒုး, တထံၣ်န့ၣ်ဒုး, ဖံအီၣ်ဝံၤဘျီဒုး အီၣ်က့ၤလံ ဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤန့ၢ်အမ့ၤလၢကိာ်ပူၤန့ၣ် အါအါ, နမၢထီၣ်ဒီးလၢနလဲၤကးန့ၢ် နမါလီၤဒုး ထွံၣ်မ့ၢ်ယၤဒုး ယတလဲၤဘၣ်ဃးလီၤ တၢ်လံၤဖိ နဒၣ်ဒုး, အါ ဖံဧၢ ယနီၢ်ဒိၣ်အီၤလံယဲ ယဖိသၣ်ခွါလံဒီး ယဘၣ်သးဝဲယမါယဲယၤ အါအါ ယတလဲၤဘၣ် နတၢ်အံၤဒုး, ယံာ်ဘျီအဖံလဲၤကျီနီၢ်ကၠိမံၤမၤသံၣ်မၤဃုာ်ဝံၤ, တနံၣ်နံၣ်, တနံၣ်နံၣ်နၤ, ပှၤ, တၢ်န့ၣ်အိၣ်ဒုးဖိသၣ်ခွါဒီးတဲမတၤတမ့ၢ်ဟီၣ်ခိၣ်ထီၣ်ထိးဒုးဘၣ်တထါန့ၣ်, ဟူးဒီးဆ့ၣ်နီၤကၠီၣ်မဲာ်န့ၣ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 ် အဃံအါမူလဲလဲန့ၣ်ဝံၤလီၤဒီး ပၢ်ဒ်န့ၣ် အီၣ်မ့ၤအီထံအဖံဘျၢၣ်လီၤန့ၢ်ဝဲအမ့ၤအထံဝံၤဘျီဂဲၤတၢ်ဆ့ၣ်နီၤအီထံလီၤဒီး ပၢ်ဖံဧၢ, တၢ်အံၤဒုးအိၣ်တသ့လၢၤဘၣ် တဲဝဲဒၣ် နကဘၣ်လဲၤကးန့ၢ်ယမါလီၤ မးဒီးအ့ၣ် ဒီးလဲၤကဘူၣ်ဝဲတၢ်လံၤအဘူးထံဒုး မၢမၢမၢအံၤဘျီဒီး အဖံဒုးလဲၤလီၤနၤဒ်န့ၣ်, ပှၤ, အဖံလဲၤလံ, တထံၣ်န့ၣ်ဒုးဖံလဲၤ, လဲၤလဲၤလဲၤတုၤဝဲလၢ ပှၤစီၤပၤဝ့ၢ်န့ၣ်ဒုး, တုၤဝဲလၢပှၤစီၤပၤဝ့ၢ်တဝ့ၢ်န့ၣ်ဒုး အါ, တဲဝဲဒၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်, တဲဝဲဒၣ် အ့ၣ် ဖံဧၢ ဒီးတထံၣ်န့ၣ်, နီတခဲနီတခီ, ဒီးမးလၢတဘျီအံၤမ့ၢ် နကမၤဒ်လဲၣ် နတၢ်အံၤဒုး အါ, တဲဝဲဒၣ် မၤဘၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒီး သ့ၣ်ညါမ့ၢ်နခုၣ်ချံ, နခုၣ်ချံနွဲၣ်ချံအိၣ်ယၤ အအိၣ်မၢဖံဧၢ ခုၣ်ချံနွဲၣ်ချံဟးက့ၤတတုၤဒံးဘၣ်ဧါနၤ, မုၢ်မ့ၢ်ဟါလီၤဒုး နထံၣ်ဘၣ်လဲၣ်နၤ ပၢ်မုၢ်ဟါလီၤဟးက့ၤ စီၤပၤဖိမုၣ်အီၣ်လဲၤ လၢသံၣ်လၢဃုာ်ယၤသု, လဲၤတုၤအီၣ်ဟးက့ၤတုၤလံ, အီၣ်အီထံအီၣ်လုၢ်ကွံာ်ထံအီၣ်လုၢ်ကွံာ်နိ အီၣ်လုၢ်ထံဝံၤလံ, ထံန့ၣ်ဒုးဝံၤဘျီအီၣ်မ့ၤအီၣ်ထံဝံၤဘျီဒုး အီၣ်ဝံၤဘျီဆ့ၣ်နီၤလ့ၣ်ဘဲရူၤရၤ, ရူၤရၤန့ၣ်, ဆ့ၣ်နီၤလ့ၣ်ဘဲဘျီဒုး ပၢ်, တဲဝဲဒၣ် ဖံဧၢ တဲဝဲဒၣ် နကးဝါမၢ်န့ၣ် ခုၣ်ချံနွဲၣ်ချံဆ့ၣ်နီၤမတလိၣ်လိၣ် ပၢ် တၢ်လံၤမုၣ်ဧၢ တဲဝဲဒၣ်, ယတၢ်လံၤခွါတဂၤအံၤ မ့ၢ်ဟဲကးန့ၢ်အဖိအမါဒီး မ့ၢ်သုအဲၣ်ကကဲဂၤဂၤယဲဧါ, အါ, ဒီးနတၢ်လံၤဖိဒီးမ့ၢ်ပှၤမူပှၤနီၢ်, ယတၢ်လံၤဖိန့ၣ် အမံၤလၢ နီၢ်တၢၤထိးဆါလီၤ တဲဝဲဒၣ် ယထံၣ်န့ၢ်လၢ အ့ၣ်အ့ၣ်ဖံ, ဒီးနီၢ်တၢၤထိးဆါဒီးမ့ၢ်အမူနီၢ်အါ, သ့ၣ်ညါဘၣ်ဖးကွၢ်လံၤလံၤအလံၤလံၤဖးကွၢ်, အ့ၣ် ဒီးဖံဒီးမ့ၢ်မၤကဘူၣ်ဧါ နတဲဒီးဖးကွၢ်လံၤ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  ဖးကွၢ်ဘီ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 , အီၣ်မ့ၤလံန့ၣ် ဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤန့ၢ်ပယီၤဒီး အမ့ၤလီၤအါပၢ်အံၤ ယတမၤဒံးဘၣ် တဲဝဲဒၣ် ဖံဧၢ တဲဝဲဒၣ်, လဲၤဃုစးဝဲလၢညါလၢညါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် အါ မုၢ်ဟါဘျီတမံၤတီၢ်န့ၣ် အီၣ်မ့ၤအီထံဖံတိၢ်နိက့ၤ, က့ၤတုၤဝဲလၢဟံၣ်ဃီဘျီဒုး ကၢ်လီၤဖံ တဲဝဲဒၣ် နလဲၤကးန့ၢ်ယမါဧၢ, တၢ်လံၤဖိဧၢ, တၢ်ဖးကွၢ်လံၤလံၤ ဖးကွၢ်ဘီဘီ ပှၤကးဝဲက့ၤ မ့ၢ်အကျိၤပျုၤဧါ မ့ၢ်အကျိၤစှၤဧါဒီး တၢ် ယတဲပှၤအီၤလၢယိယိန့ၣ် ကဲကိးမ့ၢ်တယိယိဘၣ်ဒီး ပှၤကၠီလိာ်ကၠီပၤ တၢ်လၢကၠီပၤန့ၣ် တဲသံဒီးသံ တဲ မူဒီးမူလီၤ တဲဝဲဒၣ်. ယတဲပှၤအီၤလၢ အဝဲဒၣ်လၢ ဖးကွၢ်လံၤလံၤ လံၤလံၤ ဖးကွၢ်ဘီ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 န့ၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်. အါ တမၤဘၣ်နီၤ ဖံတဲဘၣ်ဆိ, အိၣ်ဒီးတနံၣ်ဝံၤတနံၣ်, တလါတလါ ပၢ်မၢဒီးဖံဒိၣ်လီၤနၤဒ်န့ၣ်ဒုး, ဖံလဲၤဘျီဒုး, လဲၤဒီးလၢညါတဝ့ၢ် လဲၤဒီးဝဲလၢညါတဝ့ၢ်န့ၣ်, လဲၤကးဝဲဒၣ်ဘျီဒုး, ပှၤအံၤ, ပှၤကၠီၤပၤတဲအီၤ အတမ့ၢ်ဘၣ်ယဖံဧၢ, လၢခံလၢညါဒီး ယတထံၣ်နဟဲနီတဘျီအံၤ နဟဲမၤလၢတၢ်တဘျီညါခဲအံၤ, မ့ၢ်နတၢ်လိၣ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ် အါ တၢ်လံၤကၠီၤပၤဧၢ, ယဲတၢ်ဒ်ယဲလၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလီၤအံၤ, မ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဒီး တၢ်လိၣ်ဘၣ်ဒီးတဲယၤ, တဲဝဲဒၣ်အါ, တဲဝဲဒၣ်မ့ၢ်နခုၣ်ချံနွဲၣ်ချံအိၣ်, အါအါ, ခုၣ်ချံနွဲၣ်ချံဒုး အတၢ်အိၣ်ယၤ တဲဝဲဒၣ်, ခါအံၤဘၣ်လၢလဲၤတၢ်က့ၤတၢ် ဟးက့ၤတဘၣ် တဲဝဲဒၣ်, မ့ၢ်ဟးက့ၤခဲကိာ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်နထံၣ်ဘၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်. အိၣ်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 ဝဲဒၣ်တုၤဝဲလၢ အဝဲဒၣ် အခ့အခါဘၣ်လၢလဲၤလၢသံၣ်ဃုလၢဃု ဟးက့ၤလဲၤလၢကျိလၢဒူလၢတဝဲၢ်လၢကျိပူၤဒၣ်ဝဲ ဟးက့ၤတုၤဖှိၣ်လၢာ်လံ, န့ၣ် ဟးက့ၤတုၤဖှိၣ်လၢာ်ဘျီဒုး ပၢၤ ကွၢ်ဒုး ပၢၤကၠီၤလိၣ်ကၠီၤပၤဖိမုၣ်ဘၣ်ဒုးဂ့ၤသံ ဝဲလၢာ်မးလီၤ တဲဝဲဒၣ်, မ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုးအါ, တဲဝဲဒၣ်ဒုး တၢ်တဒံးဘၣ်ဂၤဘၣ်, လံာ်ဖဲက့ၤတုၤလီၤလံာ်ဖဲအီၣ်မ့ၢ်ရူ အၢ ဟးက့ၤတုၤဖှိၣ်လၢာ်လံ ယဖံဧၢ, ကၠီၤပၤတဲအီၤအံၤဒုး နကးဝဲမး တဲဝဲဒၣ်, တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဝဲကးဝဲ, တၢ်လံၤမုၣ်ဧၢ, တဲဝဲဒၣ် ယလံၤခွါတဂၤဧၢ, တဲဝဲဒၣ် မိၣ်သး အဖိအမါထီၣ်လံက့ၤ, တဲဝဲဒၣ် တဲယၤမၢယၤဃုကးန့ၢ်အဖိအမါ, ဒီး မ့ၢ်နကသုကဒုးလီၤတၢ်ဆၢကအိၣ်ဘၣ်ဂၤဂၤယါ, အါဒီးဖံဒီး မ့ၢ်နလံၤခွါဒီး မ့ၢ်အမူနီၢ်ယါဒီး, တၢ်တမူနီၢ်ဘၣ်ဒီး တၢ်အီၣ်မ့ၢ်လံနဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤဒီး မၢနဟဲဃုကးန့ၢ်အမါယအ့ဒီးဖံဒီး, နတၢ်န့ၣ်မၤသ့ဧါဧၢ, လၢဖၣ်ကပူၤထံန့ၣ် တဲနၤအံၤဒုး အဃံၣ်ထီၣ်ထီဝဲဘၣ်တထါန့ၣ်မၤဘၣ် အီၣ်မ့ၢ်မၢဟဲကးမါဒုး မ့ၢ်မၤဒ်လဲၣ်, ယဲဒုးအါ ဒီး ယထံၣ်န့ၢ်ဒိးဖုလီၤနလံၤဒၣ်ဧၢ, ထံၣ်န့ၢ်လၢထိးဆၣ်ထံကျါလၢနီၢ်တၢၤကိးပူၤန့ၣ်, နကိးန့ၢ်အမံၤအီၤဒီး နီၢ်တၢၤထိးဆၣ်, ဒီးနီၢ်တၢၤထိးဆၣ်တလဲၤလဲၤလီၤ, တၢ်တလဲၤလဲၤလီၤ တၢ်လံၤမုၣ်ဧၢ, အၢ မၤဒံးဘၣ် ဖံဧၢ ဒၣ်ဒုး, ဝံၤဘျီဒုး မၤဘၣ်ဘျီဒုး ဖံဘျံးခိၣ်က့ၤ, နတ့ၢ်န ဖံဘျံးခိၣ်က့ၤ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  တုၤဝဲလၢ အဒၢးန့ၣ်ဒၢးဒ်လီၤ ယဖံ, အၢ တန့ၢ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ် တဲတၢ်နီၢ်တၢၤထိးဆၣ်ဒီး, နီၢ်တၢၤထိးဆၣ် အဝဲတလဲၤလဲၤဘျီဒုး နကမၤဒ်လဲၣ် တဲဝဲဒၣ် ပၢ်အံၤ ပှၤတအဲၣ်ဘၣ်တၢ်လံၤဧၢ, အၢ မ့ၢ်တအဲၣ်ဘၣ်ဒုး မၤဒံးဘၣ်ဘၣ်နၤ တဲဝဲဒၣ်, မ့ၢ်တအဲၣ်ဝဲဘၣ်ဒီး ဆိယၤဒီး လဲၤကးဒီးလၢညါလၢညါန့ၣ်မ့ၢ်ဖံဧၢ, အိၣ်ဝဲယအါ လဲၤတဘူၣ်လဲၤတကဲလၢၤက့ဘၣ် ယလံၤဖိဧၢ, နမ့ၢ်ဃၣ်ခိၣ် နမ့ၢ်ဃၣ်ခံ နမ့ၢ်ယံာ်ဘျီ အိၣ်အိၣ် မၤအီၣ်ဃုမၤအီၣ်စံာ်ဝံၤ ယံာ်နၤ ယံာ်ဘျီဝဲမၢသ့သ့တနံၤ သ့နံၤဧၢ, ယလံၤဖိတဂၤဒီး ယကနၣ်ကူကဲလၢာ်ဒီး ယကလဲၤကွၢ်ထဲ, ယ အဖံလဲၤ, ဒီးနၤ အဖံလဲၤဝဲတထံၣ်န့ၣ်ဒုး လဲၤတုၤဘျီဒုး ကးဝဲဒၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်, တဲဝဲဒၣ်, ကၠီၤလိၣ်ကၠီၤပၤတဲအီၤဒုး အၢ ဖံဧၢဒီး လၢခံလၢပျၢၤဒီး ပတထံၣ် နဟဲနီၣ်ခဲထဲ နီၣ်ကီၢ် နဟဲမၤလၢ တဘျီညါခဲအံၤမ့ၢ် နတၢ်လိၣ်တၢ်မဲာ်အိၣ်ဘၣ်မံၤမံၤဧါ ဖံဧါ, တၢ်လိၣ်တၢ်မဲာ်ဒုး အတအိၣ်နီတမံၤဘၣ်မး ဒ်သိးလၢယလံၤဖိတဂၤဘၣ်သးဒီးအမါန့ၣ် အဝဲဒၣ် မၢယဟဲဃုကးန့ၣ် မ့ၢ်နခုၣ်ချံနွဲၣ်ချံန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်အိၣ်ယၤဒီးအအိၣ်မး တဲဝဲဒၣ်, တၢ်လဲၤလၢသံၣ်အလဲၤလၢဃုာ်အတၢ်ဟးက့ၤဒီး မ့ၢ်ဟးက့ၤဒီး ပကစးကီၢ်ယၤ တဲဝဲဒၣ်, မ့ၢ်တ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး လဲၤ, ဒုးမၤဘၣ်ဒုး အီၣ်မ့ၤအီၣ် ထံ ပှၤစီၤပၤခွဲးလီၤန့ၣ် မ့ၢ်ထံလီၤဒုးဝဲအီၣ်အီဝံၤလံ, ထံၣ်န့ၣ်ဒုး အီၣ်ဝဲဝံၤဘျီဒုးဘၣ်အိၣ်ခိးကွၢ်, စီၤပၤဖိမုၣ်န့ၣ်လီၤနၤ, စီၤပၤဖိမုၣ်ဘၣ်ဆ့ကဆါ ဘၣ်ထီၣ်လံ, ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဟဲက့ၤလံ, ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဟဲက့ၤ, တုၤဘျီဒုး ဟဲက့ၤတုၤဘျီတဖုအီၣ်လုၢ်ကွံထံ တဖုအီၣ်လိာ်ကွံနိဒီးပျဲၢ်ဒီးဘီၣ် ပၢ်ပၢ်လၢ်လၢ်လီၤလၢ် ဝဲပှၢ်လီၤဒုး ပၢ်ပိာ်မုၣ်ပၢ်ဒုး မ့ၢ်ဒီးယလံၤဒၣ်တကဲဝဲနီတဂၤဘၣ်န့ၣ်, တၢ်ယလံၤတဂၤဖးကွၢ်လ့လ့ အိၣ်လၢအသးပူၤတၢ်လီၤ, ဖးကွၢ်လ့လ့ဒီးတၢ်လ့လ့, ဖးကွၢ်ဘီဘီဒီးတၢ်ဘီဘီဒီး မ့ၢ်နကမၤနကအီၣ်အီၤဒ်လဲၣ် တၢ်ကါန့ၣ်, အါ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး မၤတဘၣ်နၤထံၣ်န့ၣ်ဒုး တုၤလၢအီၣ်လုၢ်ထံအီၣ်လုၢ်နိဝံၤ ဟဲက့ၤအီၣ်မ့ၤ ဟဲက့ၤအီၣ်ထံဘျီ ဆ့ၣ်နီၤထုလီၤဒိၣ်ကွံကဟၣ် နၤလ့ၣ်ယၤလ့ၣ် နၤလူၤဘဲယၤလူၤဘဲ ဟဲက့ၤဘၣ် ဒီးဖံဧၢ ဒီးဟဲက့ၤတုၤလံအဲန့ၣ် နကွၢ်ကွၢ်န့ၣ်, ဟးက့ၤလ့ၣ်ဘဲန့ၣ် ကးဝဲအါ, အဝဲလဲၤဂုာ်ဃီခံ ကဲရဲၣ်ကရဲၣ် တၢ်လံၤမုၣ် ကိးဒၣ်ဝဲဒၣ်ပၢ်ဂီၢ်ဟု, ပှၤ ယကစးမ့ၢ်သုတၢ်တမံၤအဲၣ်ဒိးကးယၤဒီး ဖံတၢ်လိၣ်ကးအိၣ်ဒုးပၢ် တန့ၣ်ဒုးဝဲကး နမ့ၢ်ယလံၤခွါတဂၤ မ့ၢ်ယဲဃုကးန့ၢ်အဖိအမါအံၤ တဲဝဲဒၣ်မ့ၢ် သုအဲၣ်ကကဲန့ၣ် ကအိၣ်ဂၤဂၤယၤအါ, ဖံဧၢ, တဲဘၣ်ယဲလဲၣ်, ဒီးနလံၤခွါဒီးမ့ၢ်ပှၤမူးပှၤနီၢ်ဒုး ပအဲၣ်ကဲဝဲယၤ, မ့ၢ်တမူးမ့ၢ်တနီၢ်ဘၣ်ဒုး ပအဲၣ်သ့ဧါ တဲဝဲဒၣ် အၢ နတဲလီၤကွၢ်အဂ့ၢ်အကျိၤတကဲတမှဲၤယဲ ယဖံ တဲဝဲဒၣ် စီၤပၤဖိမုၣ်ယၤပၢ်, တၢ်လၢယလံၤခွါန့ၣ်သ့ၣ်ညါဘၣ် တဲဝဲဒၣ် ယန့ၢ်ဝဲယလံၤခွါတဂၤန့ၣ် မ့ၢ်အကၢၣ်သံအကူသံ အီၣ်မ့ၤမး ယဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤန့ၢ်အီၤဒဲးတၢ်, မၢယဟဲကးန့ၢ်ဝဲအမါဒီး အ့ ဒီးဖံဒီးအီၣ်မ့ၤတဘၣ်ဘျၢၣ်လီၤ, ပမ့ၢ်န့ၢ်ဘၣ်ဒုး တကဘၣ်လုၢ်အီၣ်လၢအီၣ်ဒီးဃါဃ့ယၤဒီး အါ တထံၣ်ဒုး မၤတဘၣ်လၢၤဘၣ် ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဖံကးတဂၤဝံၤတဂၤ, အါ ဖံဧၢ, နလဲၤန့ၢ်ဖုလဲၣ် တဲဒၣ် အၢ ယန့ၢ်န့ၢ်လၢထိးဆၣ်ထံကျါ ဒၢလၢအိၣ်လၢနီၢ်တၢၤပူၤန့ၣ်, တၢ်လံၤန့ၣ်ဒၣ် ယကိးန့ၢ်ဝဲမံၤလၢနီၢ်တၢၤထိးဆၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, အ့ ဒီးနီၢ်တၢၤထိးဆၣ်ဒီးထိးဆၣ်ညီတလဲၤလဲၤလၢယဖံ အထိးဆၣ်တလဲၤလဲၤန့ၣ် လၢထိးဆၣ်မဲာ်ညါတလဲၤလဲၤဒံးအဖံတီၢ်, အီလုၢ်ထံတအီလုၢ်နိဒီး အ့ ဒီးမ့ၢ်ဖံဧၢ ယဲဒုးယတမၤဒံးဘၣ် သ့ၣ်ညါဘၣ်, လဲၤကးဝဲလၢညါလၢညါန့ၣ်မး, တဲဝဲဒၣ်, မ့ၢ်လဲၤကးလၢညါလၢညါဒီး မ့ၢ်ကတိၤဝဲဒၣ်အဆိအဆါအိၣ်က့ၤ မ့ၢ်ယဲဒုးတမၤဒံးဘၣ် ဒ်သိးနတၢ်တဲဒုးဘၣ်ဒီး, အါ ကျိးပျုၤဘၣ် တဲဝဲဒၣ်နတၢ်အံၤ ပှၤ ကထံၣ်န့ၣ်ဒုးဖံက့ၤ, က့ၤတုၤဖုလီၤဖံ, လၢ ဖးပူၤတ့ၢ်န့ၣ်ဂဲၤတၢ်က့ၤနီၤ, ဖးခုၣ်ဘျၢလီၤဒီး အၢ အံၤ တ့ၢ်န့ၣ်ဒုး ဂဲၤထၢၣ်ဝဲဒၣ်ခုၣ်ဘျၢဘျီဒုးပှၤ မၤတဘၣ်ဘၣ်, တထံၣ်န့ၣ် တၢ်လံၤဖိ တဲဝဲဒၣ်လဲၤကး တဝ့ၢ်ဝ့ၢ်အီၤဒီးသၢဝ့ၢ်လံဒီးအံၤ တတၢၢ်ဒုၣ်လီၤကိးသရီနီတဂ ၤ ဘျီဒုးမၤဒ်လဲၣ် လၢစီၤပၤဒုးအိၣ်က့ၤတဝ့ၢ်လီၤ တဲဝဲဒၣ် လၢမဲာ်ညါန့ၣ် အဒိၣ်ကတၢၢ်နီၢ်ကၠိလီၤ စီၤပၤတဝ့ၢ်န့ၣ်, ဒိၣ်နီၢ်ပလဲၤကးဘၣ်ဒုးလၢဒိၣ်တဝ့ၢ်ဒုး ပလဲၤမ့ၢ်ဘၣ်ကဘူးအါဘူး ယဖံဧၢ တဲဝဲဒၣ် နလဲၤကးဝဲအဘူးလီၤ တဲဝဲဒၣ်, အါ မ့ၢ်ပယီၤလဲၣ် တဲဝဲဒၣ် အါအဘူး တဲဝဲဒၣ်, ဒ်ဘျီဒုး အိၣ်တနံၣ်တလါဘျီဒုး အဖံလဲၤနီၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အဖံလဲၤဒီးလံ, လဲၤတဝ့ၢ်ဝံၤတဝ့ၢ်, တဝ့ၢ်ဝံၤတဝ့ၢ် တုၤဝဲလၢ သၢဝ့ၢ်ဒီးတဝ့ၢ်စီၤပၤပၤ, ပှၤ တထံၣ်ဒီးဖံဧၢ ဒီးမ့ၢ်နအိၣ်တၢ်ဖးယံၤဖးထီဒုး, ဖးယံၤဖးထီက့ၤ တဲဝဲဒၣ်နအိၣ်ဒၣ်အ့ၣ်ဒီး နအိၣ်ဒၣ် ဖးယံၤဖးထီဒီး တဲဝဲဒၣ်ဒီးဒ်လီၤ နတၢ်အံၤဒုး, ဖးယံၤဖးထီဒုး နကလဲၤက့ၤဖုလဲၣ် အါ တဲဝဲဒၣ်, ယဟဲဃုကးန့ၢ်ယတၢ်လံၤဖိအမါအံၤ တဲဝဲဒၣ် ယတၢ်လံၤဖိတဂၤဟဲကးဝ့ၢ်သၢ ဖျၢၣ်လံဒီး ပှၤပိာ်မုၣ် တအဲၣ်ဝဲအီၤနီတဂၤဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်မးဒ်ကဲယၤလဲၣ် ဒီးအ့ၣ်ဒီးပှၤဝ့ၢ်သၢဖျၢၣ်ဒီးပှၤပိာ်မုၣ်တအဲၣ်အီၤနီတဂၤဒီး သ့ၣ်ညါလဲၣ် တဲဝဲဒၣ်, ခုၣ်ချံနွဲၣ်ချံဒီးအအိၣ်ခံလိၤလဲၣ် ယတၢ်အံၤ, အဂၤတဖၣ်န့ၣ် အခွါလဲၤလဲၤလီၤလၢအမုၣ်န့ၣ်အိၣ်ခံလိၤလီၤ အိၣ်ခိးလၢလဲၤလၢသံၣ်လၢဃုဟးက့ၤသု တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး နမၤဘၣ်ဝဲလဲၣ်, တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပအိၣ်ခိးဝဲလၢ အလဲၤလၢသံၣ်လၢဃုဟးက့ၤသု တထံၣ်န့ၣ်ဒုး သ့ၣ်ညါဘၣ်နၤတဖိလုၢ်ထံ ယၤတဖိလုၢ်ထံ, တဲပျးတၢ်န့ၣ်ဒုး ပှၤ တဖိလုၢ်ထံဝဲဒၣ်န့ၣ်ဒုးဝံၤလံ, တဖိလုၢ်ထံဝံ ၤဘျီဒုး အီၣ်မ့ၤအီၣ်ထံ ဝံၤဘျီဒုး တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အီၣ်မ့ၤအီၣ်ထံဝံၤလံ, တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပၢ်ဆ့ၣ်နီၤတုၤလီၤကဟၣ်ဒိၣ်ကံနၤလၢလူၤ ဝဲဒၣ်လူၤလၢလ့တဂၤလ့, ပၢ်ဒီး ယဖံဧၢ အံၤတဲဝဲဒၣ် ယဖိမုၣ်ဟးက့ၤတုၤလံ ကကးဒီးပၢ် တၢ်လံၤဖိဧၢ တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်သုကအဲၣ်ဘၣ်ကိးယလံၤခွါဂၤဂၤ တဲဝဲဒၣ် အါ ဒီးနလံၤခွါဒီးမ့ၢ်ပှၤမူးပှၤနီၢ်ယၤ အါအါ သ့ၣ်ညါက့ၤဘၣ်ယလံၤခွါန့ၣ် ပာ်ပှၤလ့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 ၤလီၤ တဲဝဲဒၣ် ဖးကွၢ်ဘီဘီဒီးအဘီဘီလီၤ တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်ကမၤဘၣ်ယၤလဲၣ် သ့ၣ်ညါကၢၢ်သံကၢၢ်နၢဃိပှၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး စီ ၤပၤဖိမုၣ်ခံဂၤန့ၣ် ကနၣ်ထံ ကနၣ်ထံဒီးနယုၢ်န့ၢ်အမံၤယၤလဲၣ်ဖံ နီၢ်တၢၤထိးဆါဒီး ထိးဆါတလဲၤလၢအါတလဲၤ အါ ယဲဒုးယတမၤဘၣ် ကးလၢယပုၢ်တဒါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်. မ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဝဲလဲၤကးလၢအပုၢ်တဒါဒုး, အဝဲဒၣ်တၢ်လံၤမုၣ်ဖိဧၢ, တဲဝဲဒၣ် ယတၢ်လံၤကွၢ်တဂၤ နမ့ၢ်အဲၣ်က့ၤဒုး ကိးညါဝဲတကဲဘၣ်ဒီး အါ သ့ၣ်ညါကွၢ်လၢ ယတၢ်ဟဲဝံၤလီၤ, တဲဝဲဒၣ် ယဲဒၣ်အံၤ ယတတဲအပိာ်အါဘၣ် ပၢအပၢ်ပှံၤထီၣ်တဲနၤဒ်န့ၣ်, အ့ ဒီးဖိဒၣ်ဒီး နကမၤညီတၢ် ပှၤတဲပျးကါကါန့ၣ် အါ သ့ၣ်ညါဘၣ်ပၢ်ကစၢ်ဧၢ, ကွၢ်လၢတၢ်ဟဲဝံၤဒီး မ့ၢ်ဟဲဝံၤဝဲကါန့ၣ်ဒီး ယဝံကါန့ၣ်လီၤဘၣ်ဒီး အနံၣ်ဘၣ်နါလံ အဆံးဘၣ်ထီၣ်လၢဘၣ်မၤဖိမၤ ပှၤထီၣ်လံဒီးအံၤဒုး ပှၤတထံၣ်ဒုး, ထံၣ်န့ၣ်ဒုး မ့ၢ်အဲၣ်ဒိးယအဲၣ်လီၤ, ယဲဒၣ်ကွၢ်လၢမိၢ်လၢပၢ်လီၤ ပၢ်အံၤ ဖိဒါဧၢ တၢ်မၤကိၢ်ဒုး ကမၣ်လံဖံဧၢ, တဲဝဲဒၣ်အံၤဒုး ယဖိမုၣ်ဒုးဒုၣ်လီၤလံလၢနစုပူၤဒုး, နက့ၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် နက့ၤန့ၣ်ဒုး ခဲဂီၤအဂ့ၤ ခဲတဂီၤအဂ့ၤဒုး က့ၤဝဲလီၤပအံၤပကၠီမ့ၢ်ဝံၤဘျီဒုး နွံသီနကဘၣ်ဟဲန့ၣ် နကဘၣ်လူၢ်ဃီၤဝဲတိၤထူတဘိ တိၤစ့တဘိ လၢယဒၢးခီၣ်ထံးအံၤ, မ့ၢ်တလူၢ်ဃီၤတိၤထူတိၤစ့ဘၣ်ဒုး တန့ၢ်ဘၣ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ် ပၢ်တန့ၣ်ဒုးတဖံဒီး ပက့ၤ အ့ၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးဟီၣ်ဒီးယၢၤဒီးနံၤဒီးအ့ၣ်ဟီၣ်တံၢ်တံၢ်နံၤတံၢ်တံၢ်ဒီးဆိမိၣ်တံၢ်ဒီးဆိ မၤတံၢ်တံၢ်နၤ, ပၢ ဖံက့ၤ အ့ၣ်ဝဲန့ၣ်နက့ၤတုၤဘျီဒုးတသီၣ်လၢ ယဖံ ဒီးနဟးက့ၤနလဲၤကးန့ၢ်ယဖိယမါဒီး နဟးက့ၤတုၤဒီးလၢခံလၢညါဒီးတဲဒီးအံၤဒီးနတသီၣ်လၢနတသဲလၢ မ့ၢ်နဘၣ်ယဲၢ်မတၤလဲၣ် တၢ်ပကဖံဧၢ, သ့ၣ်ညါဘၣ် လဲၤကးဒုးအန့ၣ်မ့ၢ်အံၤဒုး နကဘၣ်လူၢ်ဃီၤတိၤထူတိၤစ့တဘိဒုး နလူၢ်မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ဒုး ကၠီၤပာ်ကဟဲမၤသံပှၤလီၤ ယဲဒုး ယမၤဒ်လဲၣ် ယတၢ်လံၤဖိဧၢ, အါ ဖံဧၢ တဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်, အတဲနၤဆံပှဲၤနံၤပှဲၤသီလီၤ လွံၢ်သီ အနွံသီန့ၣ် ကဘၣ်လူၢ်ဃီၤတိၤထူတိၤစ့လီၤ အါ သးအုးတဂ့ၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုးလၢန့ၣ်ဒုး အဖံဂီၢ်ဒုးပၢ်လၢနပၢ်ကၠီၤပာ်ဝဲလီၤပအံၤပကၠီလံ, နွံသီဒုး ကဘၣ်လဲၤလီၤနၤထံၣ်န့ၣ်ဒုး နွံသီဘျီဒုး ကဘၣ်လဲၤဘျီဒုး ပၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး တချီတီၢ်ဝဲထံချီန့ၣ် ချီချီချီဒုး လူဝဲန့ၣ် လူထံချီကလၤ ခြီခြီနၤ တဘၣ်ဃးဒီးဒၣ် ဘ့ၣ်လီၤဘျုးဘၣ် အိၣ်ဝဲတကထၢ ခူၣ်တဘီဆူန့ၣ် ခူၣ် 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 ခူၣ်လီၤအိၣ်ဝဲတကထၢ ခူၣ်ခူၣ်လီၤဝံၤတကထၢထၢ တကထၢတုၤလၢလီၤအိၣ်လၢတထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပၢ်လၢ်လၢ် ဒိၣ်ပိာ်ခွါဝဲဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါ ဃံဃံလၤလၤ ခိၣ်သူသူ ကျံၣ်မဲာ်တူၢ်သူ ကျံၣ်ပာ်မဲာ်တူၢ် တဃ့ၢ်ဒ့ၣ်နၤတခွဲးဒံး ပၢ်ဒိၣ်ပိာ်ခွါဒုး ဂ့ၤညီမူၤဂ့ၤညီနီၢ်ယဲ နၤထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဖးဂ့ၤညီထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤ ထံၣ်ဒုး မ့ၢ်နွံသီဘူးထီၣ်လံဧါ ဖံဧၢ, ဘူးထီၣ်လံ ခဲဂီၤဒုး နလူၢ်တိၤထူ တိၤစ့ဒုး ကဘၣ်တုၤလီၤ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤအံၤ ထံၣ်န့ၣ်မုၢ်ဟါလီၤ တထံၣ်န့ၣ် ဖးဖီမုၢ်တၢ်သီၣ်ဝဲ တ့တ့တိၢ်တိၢ် လဲၤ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 တုၤဝဲလၢ စီ ၤပၤအဒၢးခီၣ်ထံးလၢအဒၢးပူၤန့ၣ် ဂီၤထီၣ်တိၤထူဘိတိၤစ့ဘိနၤ ပှၤန့ၣ်ကဲဃဲ နၤထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤနွံသီပှဲၤထီၣ်လံ စီၤပၤဟူးထီၣ်ပျၢ်မဲာ်ဒုး ဘုဒီးမ့ၢ်ဒၣ်ဒုး ကပြုၢ်လဲၤခီဝံၤညီလၢအီထီမူတၢ်နၤ တရံးဒံး ပၢၢ်ဒီးမါတဲအီၤဒီးမတၤဒုးလဲၣ် ကပြုၢ်ကပြီၤဘၣ်ပျဲၢ်သ့ၣ်ဘီၣ်သ့ၣ်ဧၢ နကွၢ်ကွၢ်ပၢၢ်ကွၢ်ဒုး တိၤထူဘိတိၤစ့ဘိကဲဃဲနၤ အုၣ်လံလံလံ ပှၤဒုးပှၤ ပှၤမူၤပှၤနီၤ နၤထံၣ်န့ၣ်ဒုးပှၤ ဟဲကးဝဲပှၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤအိၣ်လၢကျဲလၢကပိာ်ဒုး နီၢ်တိၤထိးဆၣ်ကဟဲဖျီသးအဲၣ် တၢ်န့ၣ်ဒုး မ့ၢ်ဟဲဖျီသးဒုး ပကအိၣ်ခိးကွၢ်လၢကျဲ ဒီးတၢ်ဃးအုၣ်ဃးတၢၤအဖံတဲပျး ပှၤ နီၢ်တိၤထိးဆၣ်ဟဲလံ ဒၢသီၣ်လံ လဲၤအူပှဲၤတဝဲဒုး ဒၢသီၣ်ဝဲထံ ထံတံ ထံ ဒီးတၢ်ထံတံတပၢ် တထံၣ်န့ၣ်ဟဲလံ ပၢ်ဆ့ထီၣ်ဝဲအသးဒ်န့ၣ်လၢ စီၤပၤဖိခွါဒီးပၢၢ်လၢလၢခီၣ်ဖံးခီၣ်ဖံး တဘီၣ်တလီၢ်ဘၣ် နၤထံၣ်န့ၣ်ဟဲ ဟဲ ဟဲ ဟဲဖုလဲၣ် ပှၤတဲဝဲဒၣ်ဖံတိၢ်နိအန့ၣ်မ့ၢ်အံၤအံၤ ပှၤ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  ဖံတိၢ်နိတဂၤဒုး တၢ်အလံၤဂ့ၤ တဲလၢတဂ့ၤ အလံၤဝါတဲလၢတဘှါဘၣ် အအံၤထံၣ်ဒုးလိၣ်လၢပတၢ်တဘ့ၣ်အံၤသု တဲဝဲဒၣ်တၢ်အံၤဒုး ပတဒုးလီၤဘၣ် ပၢ် ကွၢ်ထံၣ်န့ၣ် ကွၢ်ထွဲက့ၤဝဲအခံ တဘျဲလၢၤဘၣ်, အအံၤကွၢ်ကွၢ်အခံတဒၢ လဲၤ လဲၤဒီးတုၤထီၣ်ဒီးလၢဝဲတဝ့ၢ်ဒီးလံ, ဘူးထီၣ်ဒီးလံ, နၤထံၣ်န့ၣ် ဘူးထီၣ်ဒီးဘျီဒ်အံၤ ပှၤတဲဖးဝါဟဲလံ, ထံၣ်ဒုးပကကိးကွၢ်ကွၢ်လၢအဖံဟဲကၢ်တပၢ်, လဲၤဖးအၢထီၣ်လံ, လဲၤဖးအၢထီၣ်တထံဃီန့ၣ်ဒုး အါပှၤပှၤပှၤအံ ၤ, ဖံတဂၤဒုးတၢ်လံၣ်အီၣ်ဝဲတၢ်လဲၤလဲၤ အလံၤဂ့ၤတဲလၢတဂ့ၤ, အလံၤဝါတဲလၢတဝါဒီး တၢ်တဘၢဘၢဒီး ပဂ့ၤကတြ့ၣ်ကတြူၢ်ဘၢဘၢဒီးပၢ် တဲသိးကတြ့ၣ်ကတြူၢ်ကသိကၠီၣ်မး တဲပှၤကၢခိၣ်တဂၤတၢ်န့ၣ် ပၢၢ်လၢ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  ကွၢ်ဒီးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲနီၣ်တၢၤထိးဆၣ်တထံၣ်န့ၣ် တဘံၣ်ဖျါလၢအမဲာ် အဝဲဘၣ် အမဲာ်ချံန့ၣ်အိၣ် အိၣ်ဝဲကဒိၣ်ပိာ်ခွါဂ့ၤဧါတဂၤန့ၣ် ဒုးပၢ်ကွၢ်မးန့ၣ် ထူယဲၢ်လီၤထူပျဲၢ်တခု, ထါယဲၢ်လီၤထူပျဲၢ် ကွၢ်ဝဲထူယဲၢ်ကလီ ထါယဲၢ်လီၤန့ၣ်, လၢနီၣ်တၢၤထိးဆၣ်လဲၤပူၤလီၤ အလါလါလါ, ဖံတဂၤဒိၣ် အလံၤဂ့ၤတဲလၢအဂ့ၤ အလံၤဝါတဲတဲအိၣ်လၢနီၣ်တၢၤထိးဆၣ်ဒီးထိးဆၣ်တလဲၤလဲၤ, မ့မ့ၢ်ကါဒုးပမၤဝဲယၤတၢ်ဒုးပၢ် လဲၤလဲၤတုၤလီၤတဝ့ၢ်လီၤနၤ, လဲၤတုၤလီၤဒုးခိးကွၢ် အံၤဒုးနီၣ်တၢၤထိးဆၣ်ဟဲလံ နီၣ ်တၢၤထိးဆၣ်ဟဲလံဘျီဒုး နၢ်ဝဲတဲအီၤဖုလဲၣ်အန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် တၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤ ပၢ်လဲၤစံးတရိးကွၢ်မ့ၢ်ဒိၣ်ပိာ်ခွါဒုးပၢၢ် အမဲာ်တူၢ်တခွဲးဒံးဘျ့ဘျီဒံး အကစၢ်လီၤအ့ကလံၣ်နၤ ပှၤပိာ်မုၣ်အမံၤ အဝဲဒၣ် ပၢၢ်တဘီအကစၢ်လီၤအ့ကလံၣ်အဆံၣ်ဂ့ၤန့ၣ် ဒိဘျဲအ့ၣ်ဂ့ၤဖီကပီၤနၤ ပှၤပိာ်မုၣ်ပတြၢၤညါန့ၣ် ပတြၢၤဝံၤသံကၠိလီၤဝဲအသးဖဲန့ၣ် ပၢ်ပၢ်ဖံတဂၤဒုးဖံ လံၤတက့ၢ် တဲဝဲဒၣ်ပၢၢ် အလံၤဂ့ၤတဲလၢတဂ့ၤဘၣ် အလံၤတဝါတဲလၢတဝါဘၣ်လီၤ မ့မ့ၢ်ကါဒုးပမၤဝဲယၤ တဲဝဲဒၣ်ကါဒုး ပှၤတၢ်တဘၣ်ယံာ်ဘျီ လဲၣ် တလဲၤပီၤလီၤ ပှၤကိးထီၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်နွံလီၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါဘၣ် တဲဝဲဒၣ်ပှၤဟဲကၢ်ပှၤလၢညါပတမၤ ပမၤန့ၢ်ဒုးပဂ့ၤသံဝါလၢမၤတဘၢ အိၣ်ဒီးဝဲဒၣ်လဲၤလဲၤလဲၤဝဲတုၤဘျီဒုးပၢ် တထံၣ်န့ၣ်ဒုးပှၤတ့လီၤဒီးကနၣ်လီၤလဲၤတုၤနၢ်မိၢ်သးကွၢ် ယၤမိၢ်သးကွၢ်န့ၣ် နီၢ်တဒါဝၤဒုးအ့ၣ် နီၢ်တ့လီၤလၢအီၤဒုး ပၢ်ပၢ်ပၢ် တၢ်ယဲ တၢ်ပှၤဟဲကၢ်ဆိမါယၤလၢညါဒီး ယတဒုးလီၤဝဲဘၣ်န့ၣ် လၢယပုၢ်တဒါတၢ်ဒီးပှၤဟဲကၢ်ဒီးပဒုးလီၤဒီးဝဲဃဲဒီး ပှၤမ့ၢ်မၤဒ်လဲၣ် နၤသ့ၣ် ပှၤသ့ၣ်န့ၣ်ဒုးပှၤလဲၤကၢလီၤကနၣ်လီၤမုၢ်အိၣ်အီၣ်မုၢ်အီၣ်ပွဲအီၣ်မံၤအီၣ်ထံ ပှၤထိၣ်ဖံးထိၣ်ညၣ်မ့ၢ်န့ၣ် အီၣ်ဝဲတၢ်အီၣ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤဂဲၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ပှၤပှၤပှၤကၠီပာ်အဲၣ်လီၤကစဲး နၤဧၢ ပမ့ၢ်ထံၣ်န့ၣ် အဲၣ်ဝဲမုၢ်နီၢ်နီၢ်နၤသ့ၣ် အဲၣ်ဝဲဝံၤလံ တထံၣ်န့ၣ်ဒီး ပၢ်တထံၣ်န့ၣ် ပျီဃုာ်တ့ဃုာ်ဝံၤဘျီဒုး ပှၤပျီဃုာ်ဝဲတ့ဃုာ်ဝဲဝံၤဘျီဒုး တဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤလၢၤဘၣ် တထံၣ်န့ၣ်ဒီး ပှၤကိးဝဲလၢ ပၢ် ပှၤဖံတဲဧၢ တၢ်လံၤဖိဧၢ အံၤဒုး ယဝဲဒုး ယကဘၣ်က့ၤလီၤ ဒီးနက့ၤက့ၤ ယၤဒီးပက့ၤ အဝဲဆိဘၣ်န့ၣ် ဖံအိၣ်ဝဲအိၣ်လီၤက့ၤအိၣ်ဝဲလၢအဒၢးဖိပူၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲတုၤလၢ အလံၤကွၢ်မၤ တ့လီၤဒၢးတ့လီၤလီၢ်အမံၤပှၤဒဲးဘၣ် ဒီးတဲဝဲဒၣ်တ့လီၤဒၢးတ့လီၤလီၢ်ဒီး မ့ၢ်ဒၣ်အီၤဒီးယဖံဒုး ဘၣ်က့ၤကိးန့ၢ်က့ၤက့ၤ ဒီးအ့ၣ်ဒီးနဖံတဂၤဒီးက့ၤကိးန့ၢ်အီၤဒီးမၢအိၣ်ဖဲအံၤဒီးအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်ဒူပူၤသဝီပူၤတဂၤ မးတအိၣ်ဘၣ်နၤနၤန့ၣ် ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်ဒူပူၤသဝီပူၤဒုးတအိၣ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ် အၢ ဒီးတအိၣ်ဘၣ်ဒီးမၤဒ်လဲၣ် တဲဝဲဒၣ်အံၤ ပၢ် အိၣ်နဖံတဂၤဒီးဟးက့ၤကိးဝဲ က့ၤကိးန့ၢ်ဖံဘျီဒုး အဖံအိၣ် ပှၤဟဲအိၣ်ဖဲန့ၣ် နၤတထံၣ်န့ၣ် ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤဘၣ်တုၤအီၣ်ကုာ်အီလၢၤက့ၤဘၣ် တၢ်တနံၤတခီန့ၣ် ထံၣ်န့ၣ်ဝဲအိၣ်ဃုာ်တၢ်န့ၣ်ဒုး ပှၤဖး ထီၣ်မါန့ၣ်ဘၣ်လၢ ဒၢး ထံၣ်န့ၣ်ဒုး အိၣ်ဃုာ်တၢ်နံၣ်နံၣ်ကၠီၤလါလါကၠီၤဒုး အမါန့ၣ်ဒုး ဒၢထီၣ်လံ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး တကၢ် အမါဒၢထီၣ်ဘျီဒုး ပှၤလၢညါဘၣ်ဒီးကလဲၤဃုအီၣ်သ့ၣ်ဧါ လဲၤဃုအီၣ်ညၣ်ယဲၢ်သၢ တဲဝဲဒၣ်. ပၢ် တဲဝဲဒၣ် ပျဲၢ်သ့ဘီၣ်သ့ၣ်ဧၢ, တဲဝဲဒၣ် လဲၤဃုအီၣ်ကွၢ်ဒ့ၣ်ဖိညၣ်ဖိအံၤ ဒီးမၢကွၢ်တလဲၤလီၤဒီး ပၢ် အဝၤတဲအီၤ, ယကလဲၤက့ၤအ့ၣ် ဒီးပှၤဖုပှၢ်ဧၢ, နဲဒၣ်နတဘၣ်ဒီပှၤကူဘၣ်ဒီပှၤကညီဟးကြီတဂ့ၤ တဲဝဲဒၣ်. အါ ဘၣ်လဲၤယဲၢ်ဧါ ဒ်လဲၣ် ဝဲဒီးပျဲၢ်ဒီးဘီၣ်န့ၣ် လဲၤဝဲဒီးပျဲၢ်ဒီးဘီၣ်လီၤဒီး ပၢ် လဲၤဝဲလၢထံဖးဒိၣ်ကျိနံၤန့ၣ်တ့ၢ်န့ၣ်ဒီး လဲၤဝဲလၢထံဖးဒိၣ်ကျိနံၤလံ, လဲၤကွၢ်ဝဲ ပၢ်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  လဲၤဃုလီၤညၣ်ပရူၤကျါဘျီဒီး မ့ၢ်ဘၣ်ဒၣ်ညါန့ၣ် ဒ့ၣ်ဖိညၣ်ဖိဟဲက့ၤအီၣ်ဘိၣ်အီၣ်မ့ၤဘိၣ်အီၣ်ထံ ကးလီၤအီၣ်ဒ့ၣ်ဖိညၣ်ဖိန့ၣ်တဂၤတဝံၤ, ဒီးမါအီၣ်ဘၣ်ဘျီဒီး အဂ့ၤတုၤသူၣ်မုာ်သးမုာ်နၤသ့ၣ်န့ၣ်ဒုး ကွၢ် အလဲၤတၢ်ဒီး ဘၣ်ဝဲလၢပလူတဒုဟဲလီၤဒီး ပၢ် ပလူမုၣ်တဂၤဒီး ကနါယဲနၤ ဒိၣ်ပိာ်မုၣ်ဖးဂ့ၤယဲ တထံၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဝဲလၢပလူတဒုန့ၣ်ဟဲလီၤဒီး ပၢ်အံၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဒီး တၢ်ဟဲဃုအီၣ်ညၣ်တဂၤဒီး တၢ်ပိာ်ခွါတဂၤဒီး ဂ့ၤသံဝါ လၢမၤန့ၣ်တဘၢဘၢဒီး ပၢ်ပလူမုၣ်တဂၤဒီး ထိၣ်လီၤ လိၣ်လီၤက့ၤသးန့ၣ်သိးအမါန့ၣ်လီၤ. ဝဲကွၢ်ဒီးအမါနီၤ အ့ၣ်ဒီး တၢ်ဒီးယမါတဟဲလီၤတုၤမးလၢဒီး ဒံၣ်ဆံးဖိဆံး တၢ်တဲတၢ်ဒီးအမုာ်မးဝဲဒီး အ့ၣ်ဒီးပှၤမုၣ်ပှၢ်ဧၢ, ဒီးမ့ၢ်နဟဲဃုယဲၢ်မတၤလဲၣ် နဖိအိၣ် နဖိဆံးလံ နဒၢတူတလူဒၢကးနၤဒီး နကမၤဒ်လဲၣ် နဟဲဃုအါ, တဲဝဲဒၣ်တဲတၢ်ဒ်သိးပှၤမါတဂၤဃီ အံၤဘျီဒုး တဲဝဲဒၣ်န့ၢ်အီၣ်ညၣ်လံဧါ, တဲဝဲဒၣ်န့ၢ်အီၣ်ညၣ်ဘျီ ပၢ်တကူသ့ၣ်န့ၣ်လၢမဲာ်မုၢ်ခိၣ်န့ၣ်ဆ့ၣ်နီၤကါအီၣ်ဘျီဒုး ပှၤတထံၣ်န့ၣ်ဒုး တဲဝဲက့ၤခီထံၣ်အံၤဒုး အီၣ်မ့ၤအီထံဝံၤဘျီဒုး ပှၤတဲဝဲဒၣ် ယဲဒၣ်ယၤတကဲဘၣ် သုက့ၤဆိလၢညါန့ၣ် အမါတဲဝဲဒၣ် ပလူမုၣ်တဂၤန့ၣ်တဲအီၤန့ၣ် ဝဲကွၢ်ဒုးအမါဒုးတဂၤဃီလီၤတ့ၢ်န့ၣ် မ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤက့ၤအဝဲလၢညါန့ၣ် လီၤမၢ်ပူၤဝဲအိၣ်လၢလီၢ်ကီၢ်က့ၤဝဲဘျီဒုး တၢ်ကၠီၤပိာ်ဝဲအီၤကၠိဂၤန့ၣ် တၢ်က့ၤယူၤကၠီၤ က့ၤကၠီၤက့ၤကၠီၤလၢ ပလူမုၣ်အခူအ ဝ့ၢ်န့ၣ်ဒုး ပာ်လၢဖီကျါန့ၣ်ဒုး ဝဲဟးကွၢ်ဒၣ်ဝဲ ဝဲဝဲတၢ်လီၢ်တလီၢ်ဒုး တမ့ၢ်ပှၤကူတမ့ၢ်ပှၤကညီဘၣ် ပၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး လၢအခိၣ်သံၣ်လီၤခၣ်ပှၤလီၤတနီၤနီၤဒုး ပှၤဝဲကွၢ်က့ၤတမ့ၢ်လၢအမါလၢၤဘၣ် ပၢ်တမ့ၢ်လၢမါဒီး ပၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဝဲအိၣ်လၢန့ၣ် ပလူမုၣ်ကအဲၣ်အီၤသ့သ့တနံၤ နအံၤဒီးယတမၤဘၣ် ယဲဒၣ်ဒုး ယဖိအိၣ်ယမါအိၣ်လံ ပၢ်ပလူမုၣ်လဲၤပျုၤလၢဆိပူၤန့ၣ်တ့ၢ်န့ၣ် အတၢ်လဲၤပျုၤအီၤလၢဆိပူၤလံ တ့ၢ်န့ၣ်ဒုး ပၢ် ပအိၣ်ဒုး ပှၤသးတယုၢ်ဘၣ်မးန့ၣ် ပၢ် တထံၣ်န့ၣ်ဒုး တၢ်ကိးထီၣ်ဘၣ်လၢဖုတကါမ့ၢ်လံ တ့ၢ်န့ၣ်ဒုး အ့ၣ်ဒီးပှၤတဂၤလဲၤလီၤအိၣ်ဒုးလီၤခိၣ်ဒီးမ့ၢ် အဘၣ်ဒီးက့ၢ်မတၤဒုးလဲၣ် တထံၣ်န့ၣ် အီၣ်ဝဲကွၢ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် ပျဲၢ်သ့ဘီၣ်သ့ၣ်ဧၢ တဲဝဲဒၣ် အအံၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ယဖိခွါဒုး လီၤဘၣ်ကီလီၤဘၣ်ခဲ, ပလူမုၣ်က့ၤကၠီၤလၢအိၣ်န့ၣ်, ပၢ် အံၤတမ့ၢ်ဘၣ်လၢသုကဘၣ်လဲၤမၤန့ၢ်က့ၤ ပှၤ တထံၣ်ဃီဃိးထီၣ်လၢအပျဲၢ်တၢ်ယါ တဲဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ်. တထံၣ်န့ၣ်ဒုး လဲၤဝဲဒၣ်လွံၢ်ဂၤ လဲၤလီၤဝဲ လဲၤလံ. တထံၣ်န့ၣ်ဒုး လဲၤလီၤလီၤဒုး ပလူမုၣ်ပျုၤလၢဆိပူၤ, သုဝဲလဲၤတုၤလီၤဒုး ပၢ် ပှၤ တဲဝဲဒၣ် တမ့ၢ်ဘၣ်နၤ တၢ်တနံၤညါ တၢ်နၢမးလၢခ့သီပှၤသီ, တထံၣ်အကစၢ်ဘၣ်နၤ, ပၢ် ဝဲအိၣ်လၢပလူမုၣ်ပျုၤအီၤ, အီၣ်ဘၣ်ဆၣ်ဂ့ၤဂ့ၤနၤဝဲ, ပှၤဒုးအီၣ်ဝဲတၢ်အီၣ်တၢ်အီလၢဘူးဘူးနီၢ်နီၢ်. တထံၣ်န့ၣ် ပှၤဒုးအီၣ်ကၢ်နါနၤ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤဖးပျဲၢ်လဲၤလီၤလံဒုး လွံၢ်ဂၤဒုး လဲၤလီၤဝဲဒီး လိၣ်ထီၣ်ဝဲသးလၢပလူန့ၣ်နၤ. ထံၣ်န့ၣ်ဒုး လိၣ်ထီၣ်လၢသးလၢပလူဘျီဒုး လဲၤလီၤဖဲန့ၣ်ဘျီ ဝဲတဂၤဃီ လဲၤလီၤတုၤလၢဆိဘျီ လိၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲသးလၢပှၤတဂၤန့ၣ်. ဝဲတဂၤတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ဂ့ၤဒီး ပှၤဝဲန့ၣ် လိၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲသးလၢ ပလူ အဲၣ်လၢ အဝဲတကါမ့ၢ်ဖိခွါဘျီန့ၣ် လိၣ်ထီၣ်သးဝံၤလီၤ, ဝဲဘၣ်လိၣ်သးလၢပလူဘျီဒုး ပၢ် ပှၤမဲာ်လီၤကဲ. စီၤဖိခွါတဂၤလိၣ်ထီၣ်ဘၣ်က့ၤသးလၢပလူလီၤ. ပှၢ်ဘျံးခိၣ်ဟးက့ၤလံန့ၣ်, ပှၤ အဝဲအိၣ်လၢန့ၣ်ကီၢ်ဒုး ပှၤတၢ်မုာ်ဘၣ်လံယဲနၤဒ်န့ၣ်. ပှၤ ပလူမုၣ်ဟဲကၠီၤဆှၢန့ၢ်အတၢ်အီၣ်မး, အဂ့ၤမး. တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤ ပလူမုၣ်ဟဲကၠီၤဆှၢန့ၢ်အီၤဝံၤဘျီဒုး, ပှၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဝဲတဲသးအိၣ်ယံာ်ထီၣ်လံ, တနီၣ်ဘၣ်လၢဖိနီၣ်ဘၣ်လၢမါလၢၤဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. သးထံၣ်က့ၤနၤအံၤဒုးမး တဲဝဲဒၣ်, တၢ်မုာ်ဘၣ်သးထီဘိလီၤ တဲဝဲဒၣ်ပလူမုၣ်. အလၤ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  ပလူမုၣ်အီၤဒုး, ပၢ်ဧၢ, မ့ၢ်မုာ်ဘၣ်နၤထီဘိဒုး, နကစံၣ်ထီၣ်ဘၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်. သ့ၣ်ညါဘၣ်ပၢ်, တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲဒၣ်ဝဲကစံၣ်ထီၣ်ဘၣ်လီၤ. တထံၣ်န့ၣ်ဒုး တနံၤတသီဘျီ ပလူမုၣ်က့ၤလၢပၢ်ကစၢ်, ပၢ်ကစၢ်ဧၢ, ထုးထီၣ်န့ၢ်က့ၤယၤပှၤတဂၤဒုး အတၢ်အဲၣ်ယၤလံ တဲဝဲဒၣ်. ပှၤ တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အပၢ်ကစၢ်လဲၤထီၣ်ဝံၤထီၣ်က့ၤအီၤဘျီဒုး ပၢ် မ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲအဲၣ်လံ. တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲအဲၣ်ဝဲဒၣ်မုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်. ထံၣ်န့ၣ်ဒုး အဲၣ်ဝဲကၢ်ကၢ်နးနး. ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤဒီးပလူမုၣ်ဒီးသူၣ်တံၢ်အသးတံၢ်ပာ်ဝဲလၢ အသးတဖျၢၣ်ဃီန့ၣ်. ထံၣ်န့ၣ်ဒုး, တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပၢ် ပာ်ဝဲသးတဖျၢၣ်ဃီဘျီဒုး ပှၤဝဲအဲၣ်ဝဲဒၣ်ကၢ်ကၢ်နးနး. ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤက့ၤမံဃုာ်ဖိးဟုပလူမုၣ်ကျၢၢ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်. ပှၤဒ်န့ၣ်ဒုး လဲၤလီၤဟးလၢအဖီကျိ, ပလူမုၣ်လဲၤဟးဂီၤလၢအံၤလၢဘၣ်, ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် အီၤတမ့ၢ်လၢ စီၤပၤဖိခွါတဂၤန့ၣ်လၢၤဘၣ်, နီၢ်တထိးဆၣ်လၢၤဘၣ်, နီၢ်တထိးဆၣ်က့ၤဖိလၢအမါအိၣ်လံ. မ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပှၤ တဲဝဲဒၣ်ဘျီဒုး အဲၣ်ဝဲဝံၤဘျီဒုး ပှၤဖုလဲၤဖုသူ ဟးဝဲဒၣ်လၢအတၢ်လီၢ်အတၢ်ကျဲ, လဲၤဝဲလၢအံၤလၢဘၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်. တထံၣ်န့ၣ်ဒုး လဲၤလၢလၢဘၣ် အဝဲသ့ၣ်ညါထံၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် အတၢ်ထူးတၢ်တီၤ, အတၢ်ကါအံၤကါနုာ်ဒုး ပှၤဝဲထံၣ်ဝဲသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်လံ. တၢ်ကါန့ၣ် အိၣ်တၢ်လီၢ်ကါကါန့ၣ်ဘျီဒုး တထံၣ်ဒုး ဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဝံၤဘျီဒုး ပလူမုၣ်တဲအီၤဒုး နဲၣ်ပျးအီၤတၢ်လီၢ် လၢန့ၣ်တကွဲး လၢန့ၣ်တကွဲး. ပၢ်သံအိၣ်ပၢ်မိၢ်ဧၢ တဲဝဲဒၣ်တၢ်ဒုး ပှၤတနံၤတခီန့ၣ် တဲဝဲကက့ၤထီၣ်လီၤ လၢမူဖးဖီန့ၣ်. တဲဝဲဒၣ် ပလူမုၣ်ဧၢ တဲဝဲဒၣ်, အအံၤဒုး ယမိၢ်ယပၢ်ဒုး ယမိၣ်သးက့ၤထံၣ်က့ၤ တဲဝဲဒၣ်, ယကက့ၤထီၣ်က့ၤလီၤ တဲဝဲဒၣ်. ပှၤဒီးနမ့ၢ်က့ၤထီၣ်ဒုး ဝဲတဂၤဃီဒုး အိၣ်တမုာ်ဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ် ယမံဃုာ်ဖိးဃုာ် ယပီဃုာ်ဒီးနၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်. နမ့ၢ်တအီၣ်လၢၤတၢ်ဒုး ယကပီနၤလီၤစိၤ, နမ့ၢ်အီၣ်တၢ်ဒုး ယတပီနၤလီၤစိၤဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. ထံၣ်န့ၣ်ဒုး ပလူမုၣ်န့ၣ်ဒုး တအီၣ်လၢၤတၢ်သံသိ, တအီၣ်လၢၤတၢ်မိၢ်ကျိလၢၤဘၣ်. ယကက့ၤထီၣ်မံတနွံလီၤ တဲဝဲဒၣ်. ပှၤအမါန့ၣ် တဟ့ၣ်အခွဲးဘၣ်, ဟီၣ်လီၤ, ပလူမုၣ်ဟီၣ်. ပှၤ တလိၣ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ်, ယက့ၤထီၣ် 7 သီ. ပှၤ ပလူမုၣ်နာ်က့ၤ အိၣ်ထီၣ်ဒီးဟုးဒီးသးလံ. တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အိၣ်ထီၣ်ဝဲဒီးဟုးဒီးသးလီၤဒုး ပှၤ နမ့ၢ်က့ၤဒုး နဟဲလီၤလၢပျၢၤလဲၣ် တဲဝဲဒၣ်. ဟဲ တဲဝဲဒၣ်, ယၤအံၤ တဲဝဲဒၣ်, ယၤဒိၣ်ဒၣ်အံၤ နကွၢ်ဝဲမ့ၢ်ယလီၤဂာ်, နဖီၣ်န့ၢ်တဂၤဒီးယၤ အီၣ်ကလူးမုၣ်ကွၢ်ထံကွၢ်ထံကဲဃဲ ဒီးတၢ်တမံၤ နဖီၣ်န့ၢ်ပှၤန့ၣ် ဘၣ်လၢပှၤဖိပှၤဝၤလံ တဲဝဲဒၣ်. လၢယၤအံၤဖိမါဒိၣ်ဘၣ်အံၤ နၤအီၣ်ယတၢ်ကတိၤ, နမ့ၢ်တအီၣ်တၢ်သံသိတၢ်မိၢ်ကျိ ယကပီနၤတုၤလၢ အဝဲဒၣ် မဲာ်ဘံၣ်ခီၣ်ညိၣ်လီၤ တဲပလူးမုၣ်န့ၣ် အီၤ မ့ၢ်ကန့ၣ်ဃီဧါ တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဘျီဒီးပလူးမုၣ်ပျဲက့ၤအဝဲက့ၤ ဒီးလၢအဝဲဒၣ် အကစၢ်စီၤပၤတကးမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် က့ၤထီၣ်တုၤလီၤ ကစၢ်စီၤပၤတကးမ့ၢ်တဲအီၤမၤဒ်လဲၣ်နၤဒီး ကမူၤကမၣ်လံ လဲၤစုၣ်ဝံၤနသးလၢထံကျါန့ၣ် နွံနၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဟဲက့ၤတဲတၢ်ဒီးယၤ ပှၤဝဲလဲၤစုၣ်ဝဲအသးလၢထံကျါန့ၣ် နွံနၤဘျီဒုး ဝဲက့ၤထီၣ်လၢစီၤပၤတကးမ့ၢ်အိၣ်ဘျီဝဲအူဆးလီၤဝဲဝံၤဘျီဒီး တဲဝဲဒၣ်တၢ်သးဂ့ၤမုၢ် တဲဝဲဒၣ်တၢ်ဒုၣ်အီၣ်ဒၣ်လီၤမ့ၢ်ဒ်လဲၣ်မ့ၢ် ပှၤပလူးမုၣ်အီၤဒုး မ့ၢ်ဆံးယံာ်ခါက့ၤလီၤလဲၣ် တထံၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်အပျဲၢ်တဂၤန့ၣ်ဒုး အတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့န့ၣ်ဒုး လၢလၢပှဲၤပှဲၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်အုးလီၤဒုး ပၢ် အသီကဘၣ်လီၤ လၢခီပလူမုၢ်ဆ့ၣ်နီၤခိၣ် ပၢ် ယံာ်သီၣ် အသီဘၣ်လံ တထံၣ်န့ၣ်ဝဲဟဲလီၤလံ ဟဲလီၤတုၤလီၤယၤအံၤ တဲဝဲဒၣ်တလံၣ်အီၣ်တၢ်ဘၣ် ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဖံးတၢ်ညၣ်ပှၤကူပှၤကညီဒုး နအီၣ်တန့ၢ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ်အံၤဒုး ပှၤတဂၤခီဒုၣ်တပှၢ်တအီၣ်က့ၤဝဲတၢ်လၢ သ့ၣ်သူလၢဝၣ်သၣ်အီၣ်ပၢ် အီၣ်ဝဲဒၣ်မံၤ ဒၣ်မံၤဒုး ပှၤကူပှၤကညီဝဲဒုးလၢာ်လံ သ့ၣ်ညါဒီးပၢ်တၢ်တဘၣ်တိာ်လၢ်လၢ်အပၢ်ဒီး ဖိဒါဒီး လၢခံလၢညါဒုးဒီး မၤဒ်လဲၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢခံလၢညါဒီး နအီၣ်မးတၢ်သံသိတၢ်မိၢ်ကျိအံၤဒုး တၢ်အီၣ်က့ၤမးလၢအမံၤအါ တဲဝဲဒၣ် ယန့ၢ်ဘၣ်ယဝၤအံၤ တမ့ၢ်ပှၤဖဲဒူလိာ်ကိၣ်ဘၣ် အ့ ဒီးမ့ၢ်ပှၤလီၤ တဲဝဲဒၣ် ပှၤလူၤတၢ်ဖီ ပှၤတထံၣ်န့ၣ်ဒီး ပၢ်ကစၢ်ကၠီၣ်ထံလီၤသးလံ တဲဝဲဒၣ် လိၣ်လိၣ်သုကအီၣ်ဒၣ်န့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပၢ်ကစၢ်သ့ၣ် မိၢ်ကစၢ်သ့ၣ် ပျဲၢ်သ့ၣ်ဘီၣ်သ့ၣ် အီၣ်က့ၤအီၤလၢတကီဖီန့ၣ်ကဲလီၤ ပၢ်ပၢ်အံၤ န့ၣ်ပၢ်အီၣ်က့ၤ တကီဖီလီၤနၤ တဲဒၣ် အီၣ်က့ၤဝဲတကီဖီန့ၣ် ပှၤလိၤလိၤအတၢ်ကတံၤသူၣ် လိၤလိၤအတၢ်ကတံၤသၣ်န့ၣ်ဒုး ပၢ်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 တဘီၣ်တလီၢ် အီၣ်ဝဲဒၣ်တုၤလၢ အတၢ်တံၤသူၣ်တၢ်တံၤသၣ်လၢာ်လံ ထံၣ်န့ၣ်ဒုး တံၤသူၣ်တံၤသၣ်လၢာ်ဘျီဒုး ပၢ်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 အါ ကွၢ်အမိၢ်ဒီးပၢ်တဲအီၤဒီး ပှၤတံၤသူၣ်တံၤသၣ်လံ တထံၣ်ညါကဲဒံး ဘၣ်ဃးပလူလၢညါန့ၣ် အီၣ်သံသိတၢ်လီၤ ဖဲတကးမ့ၢ်ဟဲလီၤန့ၢ်ဘၣ်ဒီး အဖိမုၣ်မၢအီၣ်ဂ့ၤ ပလူအီၣ်ဖီအိၣ်နၤဧၢ တအီၣ်သံသိ တအီၣ်မိၢ်ကျိ အီၣ်က့ၤဖီလီၤ တထံၣ်ညါမၤတဲအီၤဘျီဒုး လၢညါန့ၣ် ဝဲအီၣ်တၢ်သံသိန့ၣ် အမဲာ်ကွဲးလီၤ တုၤလၢဝဲအီၣ်က့ၤဖီဘျီဒုး အမဲာ်ကွဲးသ့ၣ်မတၤသ့ၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ် တထံၣ်န့ၣ် တၢ် တအိၣ်လၢၤဝဲနီတမံၤဘၣ် တထံၣ်န့ၣ်ဒီးအဝဲ အမၤခီတယါဆူၣ်ဘျီဒုး တဝီတဖျၢၣ်န့ၣ် ပလူတအိၣ် တၢ်တအိၣ်လၢၤနီတမံၤဘၣ် တၢ်ကွၢ်ဒီးပၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဒုး ဝဲသ့ၣ်ညါလီၤတၢ်အိၣ်မူလံ ပလူတလိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲက့ၤလၢအဂ့ၤလၢအဝါန့ၣ် န့ၢ်ဘၣ်က့ၤဝဲ အဖိအလံၤလၢ မူခိၣ်န့ၣ်ဘျီဒီး ဝဲသ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်တၢ်ပလူဒူၣ်အခါ တၢ်လၢ ယဲၢ်ခၣ်ပူၤဘၣ်ယဲၢ်ခၣ်ပလူန့ၣ် အီၣ်ဖီလီၤ ဒီးဖိဒီးလံၤဒီးခ့ဒီးပှၤဒီးပျဲၢ်ဒီးဘီၣ် နီၢ်တၢၤထိးဆၣ်ဒုး ပတဲဖဲန့ၣ်ဒုး ဝဲက့ၤအိၣ်ဃုာ်ဝဲဒီးဖိမါဘျီဒုးဝဲ အပျဲၢ်အဘီၣ်အိၣ်ဃုာ်ဖဲန့ၣ်ဘျီဒုး ပှၤအိၣ်ဃုာ်ဆိးဃုာ်ဝဲဖဲန့ၣ်ဒုး ပှၤတဲဂုာ်ဖုဖုမ့ၢ်လၢ်တုၤန့ၣ်လီၤ ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်ဧၢ ဒိကနၣ် ပှၤလၢအဂ့ၤဟါလၢအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဂၤဒဲး လၢပှၤကညီဖု ကနၣ်ဖုဖုမ့ၢ်လၢ်ထါလၢပျၢၤန့ၣ် ပူၤလၢာ်ဃုာ်ဒီးယၤသူ ပူၤလၢာ်ဃုာ်ဒီးတနၤခဲလၢာ်ကဲကၠီ ပူၤတၢ်ဆူးပူၤတၢ်ဆါကွံဆံကွံမံၤ ကိးဒံကိးဒဲး ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်ဧၢ ကတၢၢ်ဖဲလီၤ တၢ်ဘျုးလီၤကိးဂၤဒဲး